Oažžu dan hommá ge johtui dáppe. Geahččat doaibmá go dál ollen. Joo. Ja mun geahččat. Uhei. Nie. Korrekt. Dohko gal Áslat ja árvan dovdá dan musihka. Joo. Mun in dieđe, nagodii geahččat lohppii duvle. Mun ferten, gullu Áslat, ferten joatkit das gos mun duvle heiten. Vai mun goassege nagodan Ganon goddit. Vuordde, ferten duobbiččat. Nie. Mun in nagodan Ganon goassege goddit. Dat lei dat. Ferten nagodit goddit Ganon ovdal go álggán ođđa hommáin. Got dat lei ná? Mus ii lean mana, he? Mus ii lean jur dievva, okei. Got dat gal, nie. Mun meinen gal, ja mus, mun lean mannan geardde, mun lean vajálduhttán, mun go in ožžon riestan hommá ge doaibmat jur nu buori, mus lei dego gaskaboddosaš čoavddus. Ja de, ui, got dat leigga. Juste duon. Mus duvle lei gaskaboddosaš čoavddus. Muhto de mun, de mun in ipmirdan musihka bidjat, jiena bidjat viidásit. Mun gullen ieš jiena dáppe, muhto ii gullon gosage streamii. Mus lei gaskaboddosaš čoavddus go mun ožžon dan hommá ge doaibmat. Mus lei hirbmat váttisvuohta álggus. Nie. Mus ii lean mana. In sáhte gal birget dan, ja nu lean mana. Áslat diehtá gos dat mana gávdná. Ja, muhto mis dáid goddit? Ná. Na gos dat heaksaviessu lea? Mun dáiddán dáppe duon mana, mun birgen go jobban guktii. Váccán guktii jápmit. Juste diet leigga. Gos dat heaksaviessu lea, jus mun raban dan kártta ge? Got dan galggai dahkat? Nie. Goappá beal dat heaksaviessu lea? Light World. Na jo, muhto lea dat kárta sullii. Ii go leat kárta seammalágan go Dark World ja Light World. Ii leat nu stuorra erohus. Sullii eai gos. Ja, ja go mii dal dien maŋŋel dal. Dien váttisvuođa. Ai, mun duvle vuollánin, mannan vahku go spellen. Mun vuollánin. Mun in gillen dan Ganon. Joga vuolde. Oažžut nugo, mun vai, mun galle, oažžut gillen. Dul. Nie. Ja, de boi dolla. Na ega. Mun dá dat duoččat. Dat mun, Áslat, dás geahččamin dan čállán, oainnán doppe juoga, dan čállán juoga. Mun dás geahččamin leat čállán. Dullen. Diet lei lahka. Ja, mus lea mádde dakkár čuoika. Ja, oja. Hui. De dá lei buorre. De gergen njeallje dearpalit. Dál sáhttá suhttat. Ii. Juo, ii, mun jáhkán suhtai. Dál gergen, juo, ja suhtai. Ja dakkár mus lea čuoika, ja dakkár mihkke. Alde, oaidnit. Dál de. Ii. Ii. De. De njuiket. Nie. Nie. Dego álgán, nu go dolloluotta, go dat ii goit álgán vel dážat. Na de, nie, várra. Ja duo válde vállá. Ii, duon. Nie. Nie. Oi. Ja dakkár mihkke mus čuoika. Vel lahka viežžat ođđa čuoikka, dakkár mihkke. Soaittán dál jápmit. Gal geahččamin mus guokte. Nie. Ja! Vajálduhtten, ná galggai njuolain báhčit. Nie. Dullen. Vuordde geargat deaddit? Vuordde ná pauseboalu geargat, startboalu geargat deaddilit? Nie. Diet lei buorre. Mun dat nu lahka, muhto dat hoigala mu vulos. Mun ferten mannat, nie. Ai, nu mun dan ja mun duvle mannan geardde. Vaikko nu lahka ja veahá gusken dasa, de hoigalii mu vulos. Nie, dan mun, vai in geargga go mun báhčen dan njuola. Ii. Ii. Ferten vuordit gollege buorre báikái. Diet ii lean nu buorre. Dál, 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 dál ge. Ai, dat lei jáddan duot diŋga, dullen. Ja dieđe makkár mun gearggan. Dál de, vuordde, dál. Dál. Nie. Dullen. Mun sáhtán ohcat mana. Ii, ferten ná go báhčit njuolain ja de časkit dan mu stuorra buikkuin. Dat lea. Muhto dasa go duo doppe ahte jáddá. Nie, nie. Iige, de galgá nie dahkat. Aga svearddain časká, vaikko njuolat mus leat. Silver arrows. Svearddain časká, de báhčá. Nu leige, juo. Ándagassii, ándagassii. Diet leige mus dat fisa, diet leige mannan geardde, mun časken svearddain, muhto de han dan orro mu maŋŋel skuvlii. Mun go mus nohkan mana. De bidjat válmmas dien ja de Dál mus nogai mana, dál mun šattan mana viežžat. Ei, juogo vuolde. Ja de álggán ovtta čuoikka ja olles heakka. Ja alit potion. Ja mun lean mannan njuolga alit potion viežžat. Válddán olles heakka álggus. Nie. Na juo, na mun geahččalan de. Dál dat ii lean nu ahte dat geat leat Twitchin dat oidne Facebook-dieđu. Dat lei, mun geahčan dan Twitch-chatta, dat lei vel. Gos lea mu njurgganas? Gos dat njurgganas lea? Mus lei, gos dat mus lea njurgganas? Mun duon čiehkat, oaidná mii doppe lea, doppe lea skuovva. Čađa. Magic Cape. Fairy. Dál dat leage. Okei. Mus lea fiinna gikta, okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, gáhčat, gosa mun galggan mannat? Veahčira guoras. Ja háidno, mut nie. Juogo vuolde. Na mun lean duoppe, nummir 2. Dan go meinet. Dá. Juo. Juogo vuolde vel. Álgge, nai dahkko. Orbe eivve. Ahte duo jáddá, oaidná mii čállá. Juo, juo. Áibbas ortnegis. Ai, mun in gal meinen dahkat. Manne doppe viežžame. Alit jugus 160 ruvnna máksá, mii fertet duo ságan veahá. Ja. Magic, just det. Ja, just det vel. Na mun in rievtti mielde dárbbaš go ruoná. Ja. Ortnegis. De geahččat ahte gos dat mu ruoná jugus lea. Dat lea die. Juo. Na, no, no. Nie, dai. In mun gille, lea ahte lea, mun sáhtán ahte mun sáhtán ahte čuoikkat. Mun dábehán lea. Eat viečča šat čuoikkaid. Ja joatkit, de mii álgit ođđasit. Ai, ui, ui, ui. In mun meinen, mun deaddilin omága dan njurgganasa. Dál mun gal jáhkán manná vel buoret. Gos lea mu fierbmi, dien gal mun dárbbašan. Guokte. Yes. Juo, mun ipmirdan, juo. Áibbas ortnegis. Nie. Hei. De mii vuos vuolgit. Dál mun gal vissa albma pro gamer, mus guokte šearpma, dat lea gal stuorra šearbma. Juo. Ahte lei mii mennjá muitu veháš seahkanii. Mun jáhkán mun vuoittán. Gohta lei ala hommá. Mun jáhkán leat pro gamer ja vuoittán dál. Ja duos bat. Vel. Nie. Na de. Dál de man váini, dál mii ápple. Juo, juo, mun dieđán. Nie. Ui helkkari. Dál álgá dolain, hä? Juo. Dál mun in astta geahččat maid dál čállet. Allet vel čále nu ollu. Ga dehálaš ságaid. Veahá, mun gal fertejin dies addit, mus veahá heagga. Mun sáhtán dat čuoikkaid, ii daga mihkke. Ja dál lea suhtuin. Ala ma láhkái. Juo. Dego bistiimet suhtuin. Ganon-riebu bistiimet veahá suhtuin. Nie. Ja, dál lea. Váldde válmmas dien. Á! Neahkan, ii oaččo, njammá nu olu mana diet diŋga. Á! In geargan. Ii leat. Nu garrasit ferte deaddit dál dan diŋgga. Dat veahá boares hommá dat, dat ii leat nu ođđa áiggi dat leat handkontrolla. Dat nu doallá nie deaddilit. Dál dat boahtá. Ja, juo, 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 just. Juo. Dien lahka ravdda. Die lea ila, ila lahka, mun sáhtán, mun dearpalan de, de girddán ieš vulos. Ah, doallá na diŋga. Dál de váini, okei. Dál de boahtá vel lahka, he. Ah! Muitte hui garrasit deaddilit. Ja mii vuordit dá oaidnemeahttun, vai goas dá jáddá. De. De, de. Buorre eahket. Die, Guovdageainnus gal lea borgan. Dáppe lea, mun jáhkán mis go 10 sentimehtera muohta. Ii de mo go hástá manne, mii leat. Mun lean, gea na go geahččaleimmet goddit. Hirbmat, mun lean pause deaddilan, beasan geahččat maid dat čálašit dat olbmot. Nie. Ja de, ja de. De. Ja dál sávvat mun girden vulos. Ja, muhto mun girden Nie, dat muhtimin jáddá, mun in dieđe manin dat jáddá mikrofona. Dál dat fas gullo. Mun in dieđe manin dat jáddá, muhtimin dat OBS, min stream, dat ii láve liikot muhtimin dan hommii ge. Vuorddastan go boahtá álgit. Dat lea ila lahka, mun sáhtán. Mun girddán oaidnit ieš vulos, jus mun norddan duon dá. Dál de oaidná, maid dál dahká. Uu, sáhtán girdit vulos. In ge deaivva, dulena. Gosa dat mu čátta šattai? Vel. Oi, Áslat Páltto, buorre beaivi Áslat Páltto. Ja Heli P. Oaidnit, dii gal Twitch-čáttii čálášeiddet, mus oaidnit Facebook-čátta ja YouTube bakte, nu sáhtán geahččat. Ja ovdal mus lávii leahkit nie ahte sáhtát, gii čállá Facebookii, dat oidno Twitch-čáttas, nie, muhto lei veahá lossat homma dat láhtet. Mun sáhtán ná bidjat, nu oaidnibehtet. Lei veahá lossat, mearkkan olbmot ja geahččat, na. Gal dii dadjabehtet jus dál lea veahá lossat geahččat din siidda. Mun dá boađán oidnot vissa maid, na gal dii oaidnibehtet, jus Facebookii soames čállá, de oaidnibehtet Twitch-čáttas mii dáhpáhuvvá doppe. Jus Áslat Páltto ja Nils Ovllá ja diet olbmot čállet doppe, gal dii oaidnibehtet. Jus Twitch-čátta, jus dat ii leat lossat geahččat. Dii go diehtit. Dál de, dál de, dál de. Sávvamis dat dál jáddá. Ov, juo, ii. Vuordde veahá lagabui. Juo, dál. Dat sáhttá ila lahka leahkit. Dat lea nu ain jus mun norddan duon, dat manná. Mun vissa duovajal duhtán cahkket. Dat mun gal bissun heakkas oalle guhká. Válvori barggu mun gal lean dahkan. Huh, huh. Dál de, dál de, dál de. Ja! Deiven aktii! Nils Ovllá ja Áslat Ánte, diehtibehtet go gallii ferten deaivat? Uh! Oi, Áslat dahká. Uh! Na, ferten dieđus nugo sáhtán čátta lohkat. Dat Fire Rod váldá olu mána. Dan in mun gille geavtit. Ja dál in sáhte dearpat, jus mun dearppan. Dulena manan nie guhkás. Varradiŋgga válddán. Fire Rod geassá olu mána. De mun in sáhte dearpat, dego. Mus ain njeallje čuoikka ja mus vel dievva dat mánadiŋga. Heli P, juo, mun lohttu áiberis. Duolgas dat ovdii mannan. Fire Rod válddii mu mána. Mus guokte mána. Sá lunnán heagga. Fire Rod doalvvui mu mána. Ai, dál de suhtai, leago vel suhtai. Gal dus lea Legend of Zelda, leago dat dus Super Nintendo? Ja oi. Ja buktá čuoika munnje dan heakka. Heli P, leat go goassege speallan Super Nintendo? Gal sis sáhttá, go oalle, oalle boaris. Veaját Super Nintendo geargan oaidnit ovdal go dat viellja ja oabbá čorgiiga eret. Dulan. Ahte mii leat gávcci geardde dearpalan dasa dan dollorieggás. Guokte čuoikka vel. Dáppe dego noaidečuoikkat. Nu johtilit dál ge. Dál lea suhttan, dál lea buorre. Dat lea leaika mis dat hulbmii. Ganon-riehpu ge veahá suhttá. Nie. Easka dat Ganon-riehpu ge veahá suhttá. Nie. Nie, dál de. Dat lei maid mu bealde, duol gurut bealde galggai láhttit. Ja okei, de mun ferten váldit dan mu ginttala. Nie. Ja! Party, party! Vai emuláhtoris, dat lea albma ođđaáigásaš olmmoš dat Áslat Ánte. Breath of the Wild, iigo dat leat dat Nintendo 64 veršuvdna? Juo! Ja Switch, ja dat gal lea Breath of the Wild. Aha. Mun spellen dan veahá gaskka, muhto golbmii, na juo, de, ii son logi dál rehkenastán, gallii mun galggan vel dan deaivat. Deaddelin vearrut. Galgen rievtti mielde mu ginttala deaddelit, mun deaddelin niibbi. Ja mun Guovdageain, uu, Guovdageain buiku. Ii. Mun sáhtán cahkket ginttala go doppe. Dál de. Oi, ja geargá jáddat dat nubbi, dullan juo. Guktii vel, okei. Dá mun šattan ila lahka. Gahčan vulos. Dál de, dál de, dál de. Ahte mun hui garrasit deattán dan mu hand control. Gal lokkara mus lea vel. Guokte čuoikka vel. Ja mii diehtit. Guktii sáhtán vel jápmit. Measta jámán die. Jus mun hui lahka ravdda, ain dat dolloloddi nordá mu vulos. Ja de oaidná, gea. Juo. Ii. Vulen. Vuordde hui veaháš go mun dollolotti garvván veahá. Nie, dál goassege hádden, nie, de. Mun in dieđe gii lea speallan dán, oaidnit dat lea min boares Super Nintendo. Heli P. Dat lea min boares Super Nintendo ja mun gávdnen áittiin duolle, njeallje vahku áigge, vihtta vahku áigge gávdnen áittiin dan. Manná duomi gávdnen áittiin. Ja de mun cahkken dan duolle. Ja de mun, dáppe lea goit Lars Heaikka, Lars Heaikka lea mu viellja, mii dál lea 30 dan. Ja Susi guoktá save game. Dat lea, muittán, dat lea oaidnit boares save game dát. No, mun in dieđe gii dán lea speallan rievtti mielde. Dat lea dolin min speallan. Gearggan go in mun geargga. Skuoncce geargá nohkat, dat mu mána geargá nohkat. Dullen ila lahka, mun sáhtán cahkket. Nie. Ila lahka, mun sáhtán cahkket. Dahká, nie. Dál de. Joo! Aktivel, aktivel! Jus dat lea dat Nils Olaf rehkenastán njuolga. Dat mun sáhtán, dat bohte ila lahka. Mun girddán vulos, jus mun Jus dat lea ila lahka, vai mun girddán dat vulos. Ui. Dat nordá dat mu dego vulos. Dál, dál. Ii. Bohte ila lahka. Go mun dearpan dan ja mun Guovdageain buikkuin dat oaidne. Diet lei hui buorre leamaš, dat lei čiegan leamaš. Joo, mun lean de doarrumin dainna. Dá mun dán geardde mus jietna. Mannan geardde mus ii lean jietna. Heda mu mánát nohkat. Ii. Measta balle vel ahte mu hoigu lei vulos. Dál, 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 dál. Sin galggan lonuhit dan. Bidjat mu juoksat árabun. Nie. Nie. Dál, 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 ii. Bohte ila lahka, ila lahka, ila lahka. Ja dál dat, ila lahka. Joo, mun sáhtán. Ná! Soitet mánát nohkat. Mus álgá časkit bivastat vel. Uf, dullen jo. Stora. Dál, dál! Vuo! Ei, dullen jo. Nie. Ai, mii dál, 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 ii, ila lahka. Ahte jus dat lea ila lahka, gitta lea, mun dearpan, mun girddán ieš vulos oaidne. Vai dullen jo. Mus nohká mu mánát. In mun dieđe mihkke dego njuiku vulos. Oi, dat ii sáhte. Jaha, okei, bra diehtit. Bra Niklas, bra go mus coach. Mus guokte coach. Dán pro gamer, vai lávii, dán lávii team leahkit. Part of this team ja duon ja dán. Dan beasánge čállit. Čállit, muitalit, mun lean mielde duon ja duon tiimen. Ojá. Dá vuollii, man just lea dahkvuold. Nee. Dii geat lehpet Twitchin dal geahččá, lea gal fas lossat geahččat go mun bidjen din iežat dieđuid guktii, orru muitalit ahte čállá duppalit dieđuid. Ja mun vieččan álggus heakka. Mhm. Ja čállu sovtta. Muhto mun gal jo oainnán ahte čállá duppalit. Go mun bidjen dan ahte sádde, mun sádde. Joo. Sádde oainnat Facebook-dieđuid, sádde Twitchii. Mhm, okei. Muhto Facebook oaidná dušše dan mii Facebookin čállojuvvo. Mun dal lea Facebookin, dal lea dat kommentárfelta. Sáhttá nohkat. Mun in sáhte dán dahkat nu gal lea, ii, mun ferten, mun dán, mus 59 ruvnno. Joo, joo, mun dieđán dan, mun sáhtán nie dahkat, joo. Na mun ferten, mun in sáhte dan mu doložahkii. Mun in sáhte doložahkii, jus mun in borodii mu mánáid. Mánát. Mun gierre dat ohcat, mun in gille vuolgit ohcat olgomáilmmis diŋgga. Ja mun dieid čuoikkaid manan viežžat. Ruru, dat dal nohke, joo. Na mun gos dáppe gávdná diekkár, mii dáppe, vai mun dáppe ovtta ruru vel gávdná, ahte mun sáhtán oastit vel ovtta bohttala. Joo, Finnlug, dat leat dat čuoikkat dal ahte. Mun dieđán mat addet liige heakka. Turtle Rock. Doppe go gávdná diekkáriid. Ii leat dat čuoika. Ahte mun dárbbašan vel ovtta. Joo. Gehččet. Joo. Die mus čuoika. Die mus čuoika, die. Ja mis láve, Heilipii, mis láve veahá imaš ságat leahkit. Dal duohta. Mis láve veahá imaš ságat leahkit duollet dálle, ii sáhte nie summal ge dan striimma čájehallat olbmuide, jus dat eai dieđe mas dat lea sáhkan. Maid Norgan, Norgan lea oainnat barnevernet, lea oainnat hui, dat lea erenoamážit garas. Jus dat soaittáše gullat dat, mus mánát nohkan. Ja go leat márkanis ahte, beare jus dat skal leat mánát nohkan. Dat borodii visot mánáid. Boahtá barnevernet olbmos daid mánáid. Dá mun dieđán galgá gávcci geardde dearpalit ovdal go suhttá, álgen dološ biddu. Nie, juo. Čieža, čieža geardde. Dulana. Duo mun sáhtán, moadde váimmu sáhtán diesa gal addit. Vihtta geardde mun lean geargan dan dearpalit. Moadde váimmu mun gáskkán. Juo, ja suhtu, suhtu, suhtu! Nie. Dulana. Olu giitu, Remi. Remi, dal lea buorre go nuorat besset oaidnit makkár doaimmat mis dolin ledje. Dán mii láviimet speallat ija beaivvi. Mii láviimet Emil Jusen čohkkát nearvvain ja speallat dán ija ja beaivvi. Dál! Juo. Buorre eahket, Nokia. Juo, Heilipi. Muhto dat lea oainnat, Niilas, dat ii suova mu borrat daid manaid. Mun máhkká borren mu manaid. De ja. Ui, mun measta gahččen vulos. Olu giitu, Finnløg. Nie. Ii mu rohkkáhan. Vaikko mun dieđán, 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 vai mun juo aivve čađa. Ja mun in sáhte vel cahkkehit dien čuovgga, lea nu lahka. Dál, ii, dat boahtá ila lahka. Mun in sáhte cahkkehit dien čuovgga, lea nu lahka, nu dat nordá duo mu vulos. Ai, jus mun dearpalan, dat oainnat nordá dohko. Dál dat manná veahá guhkkelii, hæ? Ii, lea nu lahka. Mun in sáhte cahkkehit, lea nu lahka. Dál. Mun in dieđe, dat manná juolggi čađa. Ja mii, Niilas. Gallii logat mun lean deaivan? Ándagassii go nu juhkain. De. Njeallje, jahá. Mun jáhkán dološ spealain eai leat dakkár nu avanserejuvvon hitboxat go ođđa spealain. Dál mun go lohken dan chatta, mun in šat muitán gos mun ledjen. In geargan. De. Ja mun sáhtán dies nordojuvvot, dat lea oainnat ila lahka. Nie. Ja boahtá nu lahka, ii dullan, nie. Ain dat mannan. Niilas, don gielistit! Mun dearpalin su, muhto lihkká lea, ii, mun cahkkehin lámppu, lihkká loddi válddii mus heakka. Duolan. Mun árvidin dan, mun meinen, na dat ii bálkes daid lottiid mu ala go, jus mun gearggan cahkkehit dan lámppu. Juo. Oi, dál de oaidná maid dál dahká. Ja boahtá fas deike mu lahka. Ain dat go boahtá mu lahka, mun in sáhte dan rohkkáhit. Juo, boahtá nu lahka, mun in sáhte rohkkáhit. Muhto dat bálkes, nordá duo mu vulos. Duolan, mun golahin dies áiggis manaid. Oainnat. Juo, mun gahčan vulos. Danne mun duolle mana, go mun válljejin danne go mun gahčan vulos, áigge gahčan vulos. Juo, Heilipi. Dat lea oainnat nu ahte go cahkkehan daid guokte lámppu. Oainnat, dás lea lámpu. Dá lea lámpu, die lea nai, gintallágan čuovga. Go mun cahkkehan dan gintala, dat Ganon, dat lea Ganon dien olbmá namma. Ja dat Ganon, Ganon dat čalmmehuvvá. Ja gokčá čalmmiid, ja go gokčá čalmmiid, de mun galggan geargat su dearpalit dainna mu garáša buikuin. Ja go mun gearggan dahkat dan, dat dego galbmo. Jiekŋu. Dies dál, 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 ii. Gearggai báhčit. Dat jiekŋu. Nie. Nie. Ii. Gearggai nubbi jáddat duolle. Okei, dat čiehká čalmmiid go mun cahkkehan daid gintaliid. Mana gal lea olu go mus lea, gal lea, mun ferten golbmii deaivat dan olbmá. Dat lea juste manne mun válljejin mana distaga. Ojá! Dat máhkká dat diehtá. Buorre lea go mus coach mielde. Olu giitu, Niilas, mun galggan geahččat. Dat sáhttá geahpidit dan min agálaš gilvvu. Lea buorre go mus coach mielde. Coach Niklas. Coach Alanden. Muhto goabbá dudnos lea váldocoach? Sáhtán dutnje riŋget go mun álggán lahkonit, go mun lean golbmii nagodan časkit. Ja de coach ferte veahá gierdat, oainnat. Ja de, Niklas ja Alanden. De álgá go dolaiguin dáhte, de buorre. Coach ferte gierdat oainnat go oahppi veahá bargá boastut. Ojá, ojá, ii hálit oaidnit go mun nagodan goddit, ahte. Na. Dál lea buorre, dál lea suhttan. Mus máhkká lea nu ahte dat mus manná veahá buorebut de. Dál dat ii lean guhkkin eret, dat mu strategiija go coach Niilas lea veahkehan mu veahá. Okei, nie. Dollaloddi ovdii ges bođii juste. De dál de, Niilas. De dál de sáhtán nagodit. Dat lei buorre go dien muitalit munnje. Sáhttá na vel guhká dát hommá muđui. Mo gal dan dologiin dáján. Ja! Guokte vel, guokte vel. Gal lea dakkár mus lea. Ja, de mun gal birgen. Gal lea, lea gos mus lea mana, lea. Bealli mu manain dalle hen heikkan. De mun duhtan duon njuollahommá bidjat. Dullan go in deaivan. Okei. In leat nu snusko. Bidjat varas snusko. Guokte. Odne sponsor dalle Swedish Match. Ja gal dieđán birra mu. Go mii sáhttit riŋgedit maŋŋil. Ja, de headdut gapslan baktanis. Ja muitit duon bidjat. Na, na mii dál dáhpáhuvvá? De Nillas ja Alanden, ollu giitu go leahppi mu coachen. Ja, ii, mun lohpidan, mun in gahča vulos. Coolt, dat lea oainnát, mun dalle go, vuoi leago mu stuorra viellja vai gii dat val lea. Soames gii luoikkai min Super Nintendo lea bidjan Coolt nama, Coolt. Na, mii dat, mun leamašan dego, dat bođii. Dat bođii 94. Na mun leamašan dalle 12. Mun dego fjortis leamašan go mun dán spellen. Coolt. Mu namma gal lea Coolt. Gii dat gille lohku. Triforce. Golmma riikka vuoimmit. Muhto lea guhkes čálus. Gierdá duon lohku. Ii, ma go biemus duo. Gierdá dien lohku. Juo, juo. Moi, mun dalle jo áibbas ortnegis, juo. Ii, mun lean nu dološ gamer, mun nagon dien lohku. Juo, juo, áibbas ortnegis. Juo. Ja dat gal lei Triforce dat ođđa eaiggáda gávdná, ohcá. Now touch it with a wish in your heart. Na dat mii mun sávan goit, ojá, geain dat lea Ruošša, ja jo Triforce, jo. Golmma riikka fápmu, jo, Ruošša vuostá. Ja mun galggan juoga sávvat, maid dat mun sávalivččen? Mun sávan ahte mu Polaris Star Trek doaibmá vel ovtta dálvvi. Mun galggan maid dan divvut, mun galggan ođđa deampariid dasa bidjat. Ja mun sávan ahte dat doaibmá vel ovtta dálvvi. Mii dat oaidnit boahtá go sávaldat, dat dagat duohtan. Muhto mun goassege muitte. Mun jáhkán, mun goassege dalle dolin dalle 20 jahkáige, mun goassege dán nagon. 25 jahkáige. Okei. Return of the King. Ei sválde. Dál lea Guovdageainnu girku. Diet lea, gii diet lea? Gal lea min Guovdageainnu báhppa. Diet lea mázelaččat, dál várra munnje seavvime, ollu giitu. Joo. Ja lea mun gos mii dál, Láttevári hávdeeatnamin. Joo, nu orru leahkime. Joo, láve hirbmat goaskimat leahkit. Ja mii dál, dál lea árven Giiruna gielddaviessu, joo, árven Giirunis, joo. Ja giitet mu miehtá Sámi. Ja mu eanu dat dearvvaštuvai. Ja dál lea mearra Romssa bealde, dat giitale mu. Joo, dál lea Romssa stállu, joo, ekká dat láve leahkit. Ja dál lea noaidi ja su biigá. Ii, leago reaŋga, muhto leago biigá vai reaŋga? Ronarejjas gal. Gierdá mii dá geahččat. Mii fertet geahččat lohppii go leat aktii nagon. Die lea murreme. Murreme iežan dat olbmot. Gos mii dál leat? Dál njurgganasain spelleme. Gos dat láve musihkkárat orrut? Anáris dat lea dieđus Ijahis idja festivála lea geasset. Ja mii dál? Dál lea Málmavára ruhki. Ii, leago Beassevákki ruhki? Dál doppe lei dakkár lei Beassevákki. Joo. Ja fas dállit dahká. Mat leat go garáža go dat Strømeng-niibedahkkit. Joo. Ja mii fertet loktet min niibbi. Odne sponsor Strømeng. Ja gos mii dál leat? Dál lea muhtin gilli dát, árven Guovdageaidnu. Ja mii balvvaid siste vuos. Death Mountain, joo. Death Mountain, dat gal lea Giirunis dat ruhki. Ii leat go beare, sáhttá doppe vázzit muittusit oljažit. Joo. Ruhki, Giirunvárri lei vel fiinnis ovdal go, ii Luossavárri lei ovdal go ruhki bidje dohko. Ja mii dál, dál lea gal Vazážis gos lea suhkes vuovdi. Ja mii de veahá Vazážis davvelis, gal mii leat Sohpparii ollen. Doppe láve dakkár fal leahkit. Vaikko liikui niibbastallat. No niin. No mii dál? Orru veahá dakkár smávehtet antiklimaksa dalle, sáhttá mii go nogai dat hommá. Forever. Ojá, bohte lát. Dii, mii gal eat gille geahččat. Go dat, iige dás mana beassat eret. Ii. Dat lea dološ oainnát speallu, dat šaddá beare geahččat gitta lohppii. Ja, ja. Ii mii go gille. Statsat. Ojá. Ertnogii makte go de geanan nohkan statsat oaidnit. Gierdá mii de vuordit, mun go in gille. Mii dego statsat go. Gii dat muitá, dat lea gaskko, dat lea ohcci, dat lea gallii mun lean jápmán dahje goddán dahje. Duolle LHI Lars Heaika save game. Mun Lars Heaika, dat ii leat vel vástidan, mun Lars Heaikkas jearan, leago dalle, leago muitá go dien, dat lea son spellan dien. Dat ii leat vel vástidan. Muhto dat lea Alanden, dat lea gal oainnát nu. Muhto dat lea oainnát ollu ieža, dus ges lea emulator. Ojá. Alanden, mun don meinet, mun galggan dakkár sihkkut, hierge copy player, erase player. Muhto dat lea veahá ieža dilli go dat lea mu dološ Nintendo-mašiidna. Vuorddes veahá. Dat lea veahá ieža dilli go mus lea dakkár. Dat ii leat emulator. Ja dasa oainnát veahá muittut ja dovddut dan mašiinnii. Na mus ii leat váibmu sihkkut olbmuid save gameid. Mus ii leat váimu duon dahkat. De oainnat Lársi Eika, mii dat leat speallan, dat lea 30, dat 25 jahkái, gal mii 5-jahkásažžat, 6-jahkásažžat leimmet gal speallan. Mus ii leat váimu dan dahkat. Diet lea Uljohan Nutti guolgamearka, Ulggi. Ulggi guolgamearka. Donkey Kong Country. Ja mun Sállán Ulggiin, ja mun ja Ulggiin njearran hálagat rohkti, ja go formii vásteme. Mus galgá vel moadde spela, mun in vel gávdnan dan kássa, gos mus lea, mus oainnat visot girjjit han mat gullojit dáidda. Nie, ii veahá vel. Nie. Vai mus visot girjjit, mat gullojit dáidda, dat instruksjonsgirjjit. Muhto mun in dan kássa gávdnan. Dás galgá kássa leahkit, mus lea oainnat gal báberkássa, mus leat visot girjjit, ja mun in dieđe gosa lea šaddan. Dáppe galgá juostá leahkit, mun in vel gávdnan. Mun in dieđe gosa mun ieš bidjan, mun oainnat čorgen dat. Čorgen. Dál diibmu 10. Min geahččalit dán veahá, de min sáhttit lonuhit spela. Vai mun duvle spellen SnowRunnera. Ja mun geargan oalle bargguid doppe, mun ihttin joatkit SnowRunner bargguid, mun dán. Min sáhttit iskat, gean dát lea save game. Ii gal oalle guhkás ollen dát olmmoš. Dát lea two player. Vállá ahte mun nuppi kontrolla. Mus. No, I'm a pro gamer. Sáhtát boahtit deike, mii sáhttit spellat ovttas. Donkey Kong. Mun spábbačiekčan. Iskkas dalle eBayas diekkáriid. Makkár árvu dakkáris lea? Original kássa ja. Oalle buorre guntton dat kássa. Vuorddát, lea juogalágan. Dat lea World Cup Striker Elite. Ii leat, mun in dieđe, Super Soccer. That's it. Ja dás lea albma musihkka. Beassá maid giela válljet, ja. Sweden, leago dás Zlatan mielde? Oaidnit leago Zlatan. Oh ja. Nie. Vai dás galgá válljet makkár, oh ja, jaha, okei, just det vel. Makkár jovkui mun Ruoŧa jáhkán bidjat. Sweden, Australia, Belgium, Bolivia, ja buorre. Duo jáddá, mun oainnán mii play. Use control pad. Press start to continue. Okay. Mii lea? Nie. More groups. Aha. Play. Dat maid nie, go dat gal spellá. Oh ja, gea! Oh ja! Dan, oh ja, dat galgá leahkit. Dat mun in leat ge spellamin. Gea, go mun dieđán dat spellá. Gii lea ge Ruoŧŧa, oh ja, Sweden, dat lea. Ai, dat lea spella, okei, go dieđán dat spellá, just det. Maid, dat gii lea ge vuoitán min joavkku. A-joavkku. Die lea. Jaa! Ruoŧŧa lea bajimus dál. Yes, ja Belgia manai ges mielde dál just. Duolle ja. Gea, oh ja, duolle juo. Ruoŧŧa šattai eret. Dat lea World Cup Striker. Dál mii oaidnit gii lea ge vuoitán. Japan, hä? Juo. Die lea dat World Cup Striker. Japan vuittii. Na de mii diehtit, de mii gearggaimet dieinna. Buorre musihkka gal lea dakkár. Friendly match, single player. Gea! Dáppe two player nai. Jus dat lea goit geainna ahte bohtet spellat. Ruoŧŧa, Zlatan galgá spellat Australia vuostá, juo. Gal dat lea buorre Australia. Bolivia, čuorbbes joavku, sáhtán vuoitit. Got dán galgá čiekčat, mii duolle. Okei, duolle ja. Jaa! Gii lei ge dagai mål? Leigo dat Zlatan? Gea. Olu áigi gal lea vel. Duolle, mus leat dat vuordágat. Leat dat vuordágat. Okei, manná dál, duokko bážán. Ii. Čeahpes go mallan máilmmis. Oho! Jur dego min dolin gille dás spellat. Hä? Mun in dieđe, mun dieđán. Mus leat dat vuordágat, hä? Du, ale vel. Buorre mallan máigut. Mun in dieđe got dan báhčá. Nie, dan mun dieđán. A. Daga die go báhčá. Nie, A, okei, A, die go báhčá, just. Oh ja, dás ii mana olggos, dás, oh ja, dát lea siste. Bála Báktehárji Nilut Cup. Dan min diehtit, go Nilut Cupa sáhttá dajahit lágidit, de min diehtit maid galgat dahkat. Dien gal lea Guovdageainnus ja hálvas spábbačiekčit, min deike boahtit čohkkát dása, min spellat Nilut Cupa. Vai nie dál. Ja mus leat dat vuordágat. Ai, mun gal bážán jalgán. Gohte muitalii nu čeahppi, nu. Ganá, ja du bas, nu. Ii. Dál de. Ii. Lean dat buoret dat. Duohkabehtet dasa. Ai, dál gal dat jurddašii, mo galgá báhčit. Ai, álgá de mu kontrollat. Lean buoret. Dieđán go báhčá mihkkege. Mun mearkkašin mu olbmot, dat stoppe. Hä? Nie. Nie, ii. Olu giitu Dirpis, go čuovut dán mu pro gamer hommá. No! Mun in vel riekta dieđe got dáinna galgá báhčit. Dii geat lehpet geahččame, ehpet go sáhte googlet, gea man láhkai. Mii lea dán speala namma? World Cup Striker, Super Nintendo. Makkár boaluin galgá báhčit? Vai dan mun gal sáhtán ieš googlestit dás, vuordde veahá. World Cup Striker controls. Road, ja, dat lea Road to Glory. Ii leat Road to Glory. Ja, ja. In mun gal ádján nu guhká. In mun gille ádjánit nu guhká ohcat daid kontrollaid. Gea man láhkai mun báhčán duosa. Geahčan duo deaddit. Ii. Na ges duo. Oi, ja gea, mun sáhtán geahččat gosa manná. Aha. Na ges duo. Ii. Na ges duo. Ii. Amma dal, ei, uf. Tulen. Ei, mun lean dat čuorbbimus spealli. Ja mii dat mål, nie. Joo! Pryts lei dan spealli namma gii dagai mål. Gea, instant replay. Ja Tulen. Joo, joo, mun dal de oainnán, áibbas ortnegis. Vai gea, mun sáhtán pausa deaddilit. Got mun galggan dás beassat eret? Vai nie? De. Ja mun dieđán got mun galggan mål oažžut. Oi, mii mål dat. Halftime. Na guhká go mii sáhttit speallat. Eat go lohppii speala? Sáhttit heaitit. Mii eat guođe, mun lean čuorbes spealli. Ja buoret. Nie die lea. Tulen. Ja mun lean buoret. Moi, moi, Ulrikka. Nie. Ei! Mii dat, mus lea vel 30 minuhta vel speallat. Pryts! Tulen. Ja dá lea mus, dan namma lea World Cup Striker. Dán speala namma lea. Mun lean Bolivia vuostá speallamin. 3–1. Mun lean vuoittu bealde, Heilipii. Dál lea Báktehárji Nilut Cup, go lea siste. Tulen. Mun lean buoret. Gosa manná spábba, bok, bor. Ii, vuoi, dat ii váldde spáppa. Tulen. Tulen. Uf. Lean buoret. Ii ges mana njuolga mollii báhčit, he? Gea, nie, de. Gea, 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 ii, nie. Na, geahčas dal. Geahčas dal, gea, mii gal instant replay geahččat, gea, Tulen. Ii ges mana slow motion, he? Ja gea. Gos dat lea slow motion? Dál gea, dá mii slow motion, gea, dá mii geahččat, gea. Nie. 4–1. Tulen jo. Ii, ii, maid almmái, mun gohčodin, Pryts ges viggá gohčodit viehkat. Leago Brolin das mielde, Brolin ja. Vuordde veahá, got mun galggan dahkat. Juste. Sávan dál dát gullo. Dát váinet. Gullo gal dát. Uf, lei garra jietna. Ii, ja gullo. Gullo go? Dii geat lehpet chatten, gullo go musihkka, mii dál čuodjá? Manin dat mu hommegis dus, ortaván nádahka. Nie. Ii. Dušše olgeš bealde lea jietna, manin dat dal manná dan vearrut? Vai leago dušše olgeš bealde jietna? Bijan nu. Nie. Ii gullo, dat mainge lágiin dan čuggo ja orru. Dat gullo musihkka. Ja publihkka lea mii gullo, ain dáppe Báktehárjái čáhket sullii 10 000 olbmo. Gea, man fiinna. Tulen jo. 10 minuhta vel. Maid mun galggan bidjat? Maid de Heilipii, dohko astet gullat dan lávlaga mii dahkkui go Ruoŧŧa šattai goalmmát. Ai, mun bijan mono jiena. Dan de lea surround. Maid mun árven mus, dan lea oaidnán dan mu mikseris, dat lea olggobealde lea easka jietna. Ja maid de man ge dula. Amma dál daga mola, hä? Ii ge. Go jo nu čorppi dohko bidjat. Ai. Bidjat dohko juosat, gal dat. Ai, ja, ge dál. Ii. Mis dál de? Lea vuordit. Dá mii dá oaidnit, geasa gosa manná spábba. Die lea mus okta spealli. Smasabiján, juo. Hä? Die lei ruogilii gohčodit kompispass. Dulme. Ja nai, maid dii váldá spáppa. Dál overtime. Dá oaidnit, gii lea vuoitá. Gean jáhkát vuoitit? Dula, na. Man guhkes overtime lea, mun lean imaš duopmár, man guhkes overtime bidjat. Muhto gos publihkka lea go nákkár imaš jienaid dahket? Gos dat leat geahččit? Hivssegii mannan, báktára hivssegis čohkkát. Ba dulena jo, rihppat ba. Ja! De, full time, dan mun vuiten, ráhkis geahččit. Ge oaidnibehtet. Pruts. Dagai. Striker. De. Dál mun molssun PC. Albma grafihkka. Mun fertten veahá ordnet. Mun lean ruovttoluotta. Oho, jaha, jaha. Na mii muakkán geahččalit vázzit. Geahččat oidno go ba mihkke. Ja dán fertten dál ordnet. No. Ja de geahččat duon, ja lotnagus. Mun dál han nugo galgá leahkit, hä? Mun dieđán dieđe vuohta diet. Dás ii leat nugo galgá leahkit. Ja dás ii leat stuora. Okei, okei. Nie. Ja son vien diesa, dan ii leat stuora doppe. Nie. Ja, na stáhte. Die ii leat stuorat. Nie. Geahččat duos doaibmá go duot. Ja, de. Nie. No niin. Ale, geahččalit doibmet go mu hommát. No galget. Ja. Nie de. Joo. Gos duol? Diel. Joo. Vuorddal, vuorddal, Heili P. Mun sáhtán jáddadit dan musihka, vaikko mun válden dan Super Nintendo. Ahte dan mu PC bidjat. Ja mun galggan dál geahččalit doaibmá go jietna. Jietna olggos dohko din lusa. Ieš mun gal gulan dan jiena. Na mii dahkat ná. Nár ji diel. Ja din luhtte gullo vel dat musihkka. Mun dáppe rievdit. De. De gullabehtet musihka. Na. Dál lea ain ahte dalle go Ruoŧŧa bođii goalmmádin dalle. Dan čiekčamin. Nie. De. De mii gal deaddit hiert. Man boaris leat, Nils Juho, ledjet go vel riegádan dalle go Ruoŧŧa vuittii? Dahje vuittii, bođii goalmmádin. Heili P. Just. Mun lean vissa dáppe Látvárra, mun dal ollen. Heili P, vai dieđát, dál Látvárra. 94, goas dat lea riegádan, Heili P? Beasan gal mun dieid luottaid mielde. Ja ii go mii gal njulget. Dál Látvárra guldvaskar bare. 99 riegádan, na, dat ii lean riegádan dalle go Ruoŧŧa bođii goalmmádin VM. Máilmmigilvvuin. Vai ahte Heili P, just ihttin boahtá, ihttin mus ovcci girsára, ihttin ođđa filbma YouTubii. Just dan geahččat boahtit, just maid dál bargame. Beasat dál lohkat. O jaa. Dieđát dál mii lei bargame doppe. Mun galggan dán biilla, dát lea Hiace. Muhtin báhča sápmelačča Hiace, mun galggan dán doalvut dohko. Mun jáhkán galggai diekkár Látvárrai. Muhto dan galgá gusto dohko veahá dobbelii. Ja mus lea 8 lihttera bensiinna. Ja mun jáhkán dát lei nu ahte láibi, dego mun jáhkán, dál lea ain láibebiila. Mun čájehan. Gos dat lea ge? Dáppe, ii. Gos lea ge? Saving Country Bread, dát lea. Iige dat sáhte lohkat dan mii muitaluvvui. Dáppe dál lea, hä? Ii. Contracts, deal objects, dát lea, Saving Country. Mun galggan láibebiilla doalvut. Mun jáhkán mun galggan doalvut Látvárra handlarii. Muhto dat ii lean duorat. Na mun vulgen, de mus lei dáppe láibebiila, doppe mun gávdnen láibebiilla. Mun lean geassán dan ja dáppe jekkiid rastá ja die váibbat gitta diehke. Ja ollen diehke, de mun huomán, ja. Dan galgá gusto dohko. Nuppe guvlii. Ja mii de vuolgit dainna Hiaciin, dat lei soames boazosápmelaš. Lei meinen doalvut, galggai doalvut láibbiid. Muhto gulai pulisahelikoptera ja ballái, ahte Hiace guđii dohko muhtun jeaggái ja ieš viehkalii. Dat lei ge vigihis olmmoš, vigihis olbmot lávejit ballat pulisain eanemusat. Ja, váilo guhkes. Váilo ollen duosa geasán, muhto dál vázzit dan šaldi rastá. Ii. Geasán ná. Dat hui lahka, dat čuvvo goit mu. Nie, de. Ii go mana dohko, ii leat roggi, johkaroggi. Muhto gal ná de. Nie, veahá guhkes dan vinšabátti de fearra báikái. Duosa galgá. Nie. Nie. Oi. Nie. De. De mii vuolgit. Mii dán álggiimet duole goas guokte vahku áigi, ja álggiimet dan bargui, mii dál loahpat dan barggu. Ean mu ja ean gal beasa Oja sáva, mis ožžon nuvttá láibbi, juo. No sávan munnje. Beasan mu guoibmái muitalit, ii son dárbbaš láibut, lávii láibut, láve gal stumppuid dahkat. Gal stuorra láibbiid. Dat muitalit, dárbbaš láibut. Mii eat dárbbaš Polarbrödiid oastit ja de Norgga goike kneippbrödiid dárbbaš oastit. Dál lean ožžon nuvttá. Dál lea ain dalle guhtta ahte barstet bageri. Mii dan Teofilussons bageri vai mii leaigo bageri namma, mii lávii Guhttásis dalle dolin lehket. Ná dahkat. Nie. Jáddit, muhto bidjen nie de mono jiena, mus lei mono jietna. Mun lean veahá jietnanörda. Dehálaš dat jietna lea buorre. No niin. Ja mun heila beaivvi leamaš pro gamer, ahte mus guokte dihtoršearpma, dat mus eai leat ovdal leamaš guokte dihtoršearpma. Dál mus guokte dihtoršearpma. Gávdnen doppe hivssegis nuppi šearpma. Ale jeara manne dat lei doppe. Doppe mun gávdnen. Dat ii leat mu šearbma, go mun luiken, mun odne eahkes luiken dus. Ai, dat beassá go mii dál lea smávva juova bajás. Mus easka lei mono jietna, ain go dat Super Nintendo bođii juste jietna gurut bealde. Olgeš bealde ii boahtán jietna. Na bidjen de mono jiena, dat olgeš bealde jietna gullui goappá bealde. Dego mun lean fas PC, de mus gal lea stereo. Stereo jietna. Dego dat easka lohká, ahte surround sound, de lei vain mun bidjen ge mono. Juo, mun gávdnen dihtoršearpma hivssegis. Vai mun lean barggus. Vai dáppe mun streamen, dáppe mu kontoris. Ja dáppe mu kontoris, mus lea hivssegis vuorká, dáppe váilo ain sadji gosa čáhká vurket diŋggaid. Doppe mun lean nokko veahá vurken, veahá maid kámerii ja hivssegis lea gal stuorra hildu, masa vurket diŋggaid. Dullen, na go darvánan. He? Masa lea darvánan? Okei, mii dahkat ná? Ii leat, he? Ii leat darvánan. Nie. Alde veahá left. Nie. Okei. Juo, okei, dullen. Juo, hivssetšearbma mus lei. Dat ii leat nu mus hivssegis, nie mun lean leamaš dan šearpma, nie. Muhto dat lea dušše ahte doppe lea vuorká. Doppe lei soames vurken šearpma. Vai mis veahá dáppe gal livestream leamaš bearjadaga beaivet. Dullen, manne dat nie dahká, he? Go makkár dat? No nie. Se veahá badjin, na. Maid dii hálidehpet bajás? Hä? Gánnáha veahá garvit, hä? Vuoje veahá dobbelis. Ii ge dálde. Dálde go veahá luovvanii mus. Na de gal. Okei. De juo sáhtte go darvánan. Dullen. Ja mun vain dagan mu liige streamen dihte, sáhtán doppe streamet. Mun sáhtán leage trådlös sáhpán, mun sáhtán doppe čohkkát ja streamet. 3 lihtara bensiinna vel. Dál mun lean go ohcamin Ađevuomi, Nearvvá guvlii mannan. Jus makkár Ađevuomi, Nearvvá, mii dohko vuosttaš dahkan togaráŧi. Mun dál de faktisk gal dat lea ain dát spealmáilbmi veahá oaidnán ovddit. Dat faktisk lei sáhka, galge togaráŧi dahkat Láttevárin davás. Láttevárin galggai vuolgit togaráŧŧi, dakka mannat njuolga davás Gárasavvonii ja Gárasavvonis rájá mielde Skibottna guvlii. Na go galge rahpat, oainnat dalle meinna galge ruvkke cegget dohko, gos mun lean. Juo. Galge ruvkke cegget Láttevárrái. Doppe juogalágan golli, vai mat leat, ruovddi gávdnan. Geasán dan veahá lagabui, ii leat nu guhkkin. Okei, dat lei. Mus nogai bensiidna. Recover. De mun vas startemin, na, viežžat ođđasit. Sii, go mun sádden faktura. Dalle Nearvá ja algo, mii ge. Dalle Nearvá, dakka dalle Nearvá. Liiggi Nearvá. Mun dieđán doppe lei Nearvá nuppi báikkis, nie dieđán muhtin gárrenolmmoš duon vuodján, gurran jeaggái vuodján lastbiilla. Ja go Nearvái ollet, go duohta Nearvái ollet, lávii dakkár galba lávii lehket, mii muitala gos Nearvá beach lea. Na dat lea Nearvá, doppe lávii dakkár galba Nearváin lehket, Nearvá beach lea dán guvlii. Dullen. Ja muittán min árbevirolaš stándagareven máhtu. Ja dat lea ain Guovdavárre, Nearvvá Ađevuomi gaskan Guovdavárre, ja doppe lea čuollan. Juste go Ađevuomi Nearvvá gaskan. Jáhkán lávii Ađevuomi Nearvvá gaskan lehket de vain ná mun čájehan. Ađevuomi Nearvvá gaskan lávii gávdnat duokkár. De lei oaidnán lastbiilla. Soames gárrenoaivvin gurran lastbiilla, dat lea ain hui dábálaš doppe min guovllus. Áibbas dábálaš. Amma mun lean juo olgomin dál meahcis dieđát. Viežžat dan mu biilla. Hiace. Toyota Hiace. Dat Toyota Hiace dáppe Guovdavárre nuppe bealde. Dullen. Lea váttis stivret dán. Ja spelii ja gullui holvumin. Mii de, valle loddi vai mii dat lea? In dat mun gal, muhto mun dieđán, dovddan olbmo gii livččii sáhttán dan dahkat. Dovddan olbmo gii livččii sáhttán vuodjit lastbiilla jeaggái. Duo vákšu go mun darvánan, muhto mun lean leavtta vel beassan. Nie, ii. Gullui návdi holvumin. Dullen, vákšii. Na go mun dieđán, dovddan dalle min guovllu olbmuid, jos dat návddi gullet, dat eai leat. Jos nu, dat eai leat bissu heaŋgán nu guhká. Vel gullo skolefin. Dá seŋŋui. Dullen. Dá lea jeaggi, vel lea Hiace. Dán boazosápmelaš guođđán. Dása lei vuodján, duo jeaggi juo lea. Ja mun dara ja mun geasán gitta dohko Láttevárrái. Hirbmat bargu lei. Dat lei hirbmat lossa bargu geassit dás gitta lát várrái. Makkár mii galggašit dalle, mii namma lea gal dat, Nikolaus, mii lea ge das dat olles namma, mun in šat muitte. Dás dat darvána, iige dat galgan modda dahkat dása. Juhán, mii Juhán, mun in šat muitte dan nama. Avatea, go das dat Avatea dat su teaga. Avatea, dat galggai modda dahkat dása. Die oidno mu Hiace. Dovddan ii garra leaget. Njeaidán dat lea guosa, dat Hiace darvánan daidda. Nie. Veahá norduid. Nie, de. Ii min vuolgihus. Nie. Juhán Nikolaus, na jo. Iige dat midjiide modda dahkat. Dat dat oaidná dalle go mii vujiimet, manaimet doppe lea die njearvva dievá, dien Sune grilla geahččat, dalle mii nakke mii moddaid birra sárdnut. Dat dat midjiide modda dahkat. Orui go diehtime gohta dahkat, nie. Sáhttá su bidjat hávláriin. Ja veaháš hunter-moddaid bidjat dása, nie. Ja de badjebeatnagiid, mádde badjebeatnagat, nie. Ii leat oidnon olmmái vuojas. Skávžžát sáhttá go. Vel gal dakkár njálbmesuodji. Lea njálbmesuodji, korona njálbmesuodji leage. Ja sii dat Juhán Nikolaus dahká dan modda. Ja bidjat daid beatnagiid, nie. Hardcore mode. Sámi hardcore mode. Gii mii badjebeana mis galgá oažžut. Vaikko dat lei badjebeana, dat lei vel jeakkerasta ruohta, dat go mii. Duolle go darvánan geađgge duohkái juo. Dat mii gal geassit. Nie ge. Gal dat Hiace gal sáhttá geassit dál muhtin jeaggeroggái. Na, darvánan go Hiace jeaggeroggái. Ii, gal dat mus dat dakkár bii. Vai dat gohten ja Sune mannan nu gáigge? Mun in dieđe, mii sáhttit mannat geahčastit. Dat go mii Sune gohten ja mannan nu gáigge. Dat mun in dieđe, mun in leat Sune gullan guhkes áigái. Sáhttá vas ceggen dalle dološ ja su grillabáikki. Grillahommá. Geahččat leango mun juolgge alde. Juo. Na, mun dieđán. Muhto lei oaidná, mun muittán dalle go mii leimmet Sune galgame geahččat, dalle oaidná dat álggii dat Juhán Nikolaus álggii daid moddaid birra sárdnut. Ja dalle go ledjen bivdime hánttet, mis ledje ge dat min modda-ideat, go mii galggaimet dahkat. Same lagabui ii mana go stánži. Okei, duolle juo. Dál lea ge, dás dat lea, dás mun válden duon rokkii dalle mu. Siis mun nago gal dan njeaidit dal beazi. In. Veahá juovva dál go, Máddes geađgi. Gárta nuđđi. Ja go min ollet dohko, go bensiidna nohká? 4 lihttera dáŋka, dat lea mu meŋggen. Ge mun geasán vel lagabui. Mun in vikka stánžái, Hiace. Ii leat árven dat Hiace, ii leat dat mu kurssa vázzán. Mun stánžegarven máhtuhit. Ná, dál veahá badjebeallái. Ja de oaidná mii ollet go min dal dohko. Dás jorggestit vis juollui, go oaidná go ovdal man juollui jorggestit, juo. Na mun luohtán, juo. Okei. Oaidná go. Jorggestit vis juollui, juo. Na gal. Ge han dál gámpá ge. Na gal dál árvidan dat Sune dáni. Vuordde. Mannat geahčastit. Gal dat Sune dáppe, na oaidná dat lea dahkat gámpá cegge, veahá gosuhit. Mannat geahččat leago Sune ruovttus. No Sune, nyt mie tulen, onko se kotona? Sune. Kokkaamaan nyt kahvia. Máhtát gullit? Vieksát. Lea Sune vissa vieksá. Vieksá, dat lea su gilván dása. Min geassit dál ge. Sune, onko se kotona? Hä? Go dat ge dahká duonde? Ii. Ii. Ja oaidná Sune, aga sáhttá mun suhte, vuordde mun geahčan controls dál. Honk, G ligger. Na. Sune! Sune! Missä se on? Ii leat ruovttus. Ii leat dáppe Sune. Oi, ándagassii, Sune, mun mein. Mun galgen vuodjit duolle, nie, oi, ándagassii. Min dal oaidnit go ollet dohko, go mii ollet dohko mun nu Sune grilladievvái, leago, sáhttá doppe leahkit su. Go mii oaidná ollet, go mii ollet dievvái, leago doppe, de mii diehtit muitit. Dat lea nu ándagassii go mun billistin dan su viekságilvima. Ja. Na jus mun addin ahte sáhttá Sune, ahte mu buoremus lea gal lehket. Duolle giđđat billistin sus grilla ja dál billistin dan su viekságilvima. Okei, dál mus leat go. Duolle. Min dal gal sáhttá go njuolga, hä? Juo. Ii, ii, min gal vuolgit njuolga, die lei nu hirbmat lágan láddo gaskkas. Vai juo, gal min juo njuolga, die lei šaldi. Nie. Boahtágo mu Hiace, juo. Dál mun geasán veahá lagabui Hiace. Nie. Duolle lea gohta cirkus dánci. Go dat luodda manná, mii eat mana dábealde. Dábealde jeakki. Ja manná duohku dat stuorra luodda. Min gille. Mii orui hirbmat lágan stánži, lei ge min gille die luoddaguora. Mii mannat dakko rastá. Sune lea gillen dan šaldi ge divvut ja šat die mihkke. Sune, muhto veahá láiki, muhto in orra Sune lei ge, nie. Ahte gal sáhttá nu, mii sáhttit šaldi. De, hä? Nie, nie, nie. Nie, de. De, duolle na, geahča. Gal dat lea Sune šaldi ge gustte bures. Hä? Veahá váiden dan Sune, jurddan dat šaldi. In sirdii, šaldi jurddan. Gal dat lea gal gustte vel bures. Mus, vai dat tirpis dat mu biila, dat lea vain four wheel drive álbmot alde. Min dáppe dan cahkkin jáddit. Okei. Sáhttá galgamin njuolga luodda. Gal ge, eambbo lagabui, in dáppe birra álgge vuojašit. Muhto dat lea vain dat stánssi, ja ges dulná vákse ges darvánin. Amma dat mu hiasi darván dat vákse. Ii, na dego. Dál gal lea luodda, hää? Juo. Oi, ale gusto vel stánssi luottas dahká. Gal mii goit beassat, mii vuodjit ahte garvit stánssi. Na dat lea ge. Hirbmat lága. Muhto dasa lea vain manná dan neliveto jáddit. Neliveto lea vain de, tirpis dat lea vain de four wheel drive suomagillii. Nugo min dáppe Nearvvá ja Adomia guvlui, dáppe vain meidängieli galggašii sárdnut ja meidängieli ladjat dat loahpu. Mii dal bargat dat mu. Mat, is ma dagan nu. Oi, ma niegan mii. Nu. Nie. Ai, de mun beasan váldit. Váldit left. Nu. Nie, ja de. Getta. Measta. Ja go cekka, orru cekka ge, ma hiasa. De. Ei. Duonne lean go muhtin veažžu duohkái darvánan. Dat min gal lahka, vel lahka Nearvvá ja dat mu garáša. Ja ma váldit left, okei. De beasai, hää? Juo, de gal. Ja, de gal stánssi, juo. Mii ge dáppe lea tograffi, hää? Duola, ii, juo, go lea ge. Dohko mun galggan doalvut duola. Dego lei man buorebun julget dat meahci čađa. Mun livččen gusto leamaš, dego julget duola, duohko. Dat mun gal, dat beassan, dat min sa dáppe, hää? Muhtin dat dohko vuolgá, de vulggii, hää? Ma geasán na, de, ge de. Vinše ge han seammás go vuoján, de. Vuomåbertne dahkai. Just. Gulle orui gulle birra harrama, hää? Juo, garru harrama. Gosa manná, mu ei viggo gahččat dohko roggái ja mu. Dat mu hiasa. Hää? Juo. Dohko viggá. Nie, dál de veahá orru veahá njuolgamin luotta. Geasemus veahá lagabui, ii darván stánsái. Ja. Ja mun logan dáppe min váinit. Ja mun skal Facebookii somás geahččamin stream. Váinnán dan. Ja ka mun lean Legend of Zelda speallamin. Ja. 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 Ja, de. Dá mus 4 lihttara bensiinna vel. Dat lea go lahka, duolle lea nu mu garáša. Diet lea mu garáša duolle. Dá maa gal lea nu oalle lahka. Ruovttal lea vuosttaš Nearvva jagi dál, gos dá lea lástabiila sleabain gorra. Dolan. Ii, na, ja ii, diet leat ii, na, mus lea nohkan bensiidna. Nie. Ei, ma dál dil nu guhkkin dat mu biila. Dál de oaidná. Addá go munnje nuvttá láibbi. Ja galle jahkái? Dego heal jahkái vai leago dušše vahkkui vai? Okei, dál driftán dál, Nearvva drift. Darvánin gis dat lea. Ja, ja, okei, na jo. Na mii dá váinniimet dahká. Dego gis dat Nearvva beach galbba gis go mii. Olbmot ii gávnnas Nearvva beach. Nie. Okei, sa gis, vinše maid. Nie. Leago Heili Pi, leago vel oastán SnowRunner? Dás lea multiplayer, nei. Dán SnowRunneris. Co-op, mun jáhkán dat lea co-op. Diet lea Nearvva. Ruoššagillii Nearvva. Mun dal de ruoššanen báhken diehko Nearvvái. Ii leat Suomis, dat lea gorran dat sin, dat lea garsovni. Garsovni dálvet bensiinnat. Dat lea ges nu gárremin, dat de gorret dat lea bensiinnat leabe, dat de gorret Nearvvái. Mat dieđe boinii badjin. Duolle, ii de min dolvon dat. Main de, oidno duolle na. Gean ai dehan diehko. Dá lea Nearvva boares gávpi, lea, dakka, dat lea ge Jukke. Jukke boares gávpi Nearvvan. Doppe mii láviimet mannat oastimin. Oainnát ađume gávppiin duolle nai vuovdán siiddera. Mii láviimet Nearvvan oastit siiddera. Go mii leimmet nu, mii láviimet Nearvvái syklastit, 5 kilomehtera syklastit. Oastit doppe siiddera. Oainnát Nearvva vuvddii siiddera, mas lei 3,5 proseantta alkohola. No mii láviimet syklastit Nearvvái oastit, lei lihttarsaš bohtal. Lásebohtal. Siiddera oastit, de láviimet gurret dan siiderbohtala. Leat mahkáš nu gárremin de leahkit. Láviimet mahkáš dan sihkkeliin láviimet suoibut, gitta duomi rádjai, láviimet nu gárremin ja mahkáš nu gárremin. Dá mii oaidná, juo, mii dal dat lohká. Oi, dii lei boastut. Oaččut dál. Saving Country Bread. Dat lea diela, juo. Mus han lea dat. Juo. Ja dat mii makkár diehko doalvut. Juo. Dovllán, ale daja, mun vajálduhttán nu dahkat ge. Dat dii ádjána nu guhká ge. Dal gal dál, dal gal dát. Ii al timer. Container delivery. Ale daja, mun vajálduhttán doppe Látvárrin váldit. Ahte Látvárrin vajálduhttán váldit ale mu barggu. Na dii, muin álki lea váldit. Vai mun gosa manná. Gosa mun galggan vuodjit? Ale daja, mun doppe Látvárrin vajálduhttán váldit dan barggu. Mun Látvárrin fas viežžat dan barggu. Vuodjit dal dal. Dovllán, dušši ja. Goit nibmii dan easka váldit. Mun in juo galgga gulman, na mii juo han diet lea dál. Muhto duohko vuos vuodjit viežžat dan barggu dál. Kilomehtera vuodjimuš. Ja reállat ahte mun gal jáhkán dihte johtilmuotti luoddaráigge. Ahte go áppa vuosit dal lei. Dás uhkes, ne dal váccát vuovddi čađa vuosit, he? Ja, okei. Nie. Beassá dan maid go njulget. In. Ahte vuodjit birra ja. Dulen ja. Oidne, čiekŋalis stánži. Dohko mun galggan. Dat oaidná, dat ii ádján nu guhká go mus guoros biila. Dat ferran astit dat bottu. Ja earabusduvvon vuhccin vel vuovdái, ja. Dál lea stánžži rastá beassá álgán. Mun vas vázzen dan leavttat go haet. Ii. Árvvi lea stánžži garvit máhtán. Ii, min njulget. Dulen. Goit makkár leat. Ei, vas duos dat stánži. Dulen. Ei, mii dal, min njulget dal dáppe. Dat ii lean seamma suohtas vuovddi go oba vázzit. Oi. Dai, mii dal lei, dás addalit dál, daid guosaid badjel. Dat gal, dat stuorra beahci, dat baras beahci, dat gal soarvi, dat gal vel nana diŋggat. Muhto lea hui guosaid, dat gal oažžu addalit. Ale, ja go viidnje 900 mehtera vel. Dulen. Beare vel sáhttá dal Hiace jeaggái. Mat dieđát, guobbarat. Hä? Skal dego nu áidde guobbarat. Go mun oainnán fearániid. Dál lea Hiace jeakkis. Vuodje veahá dublista. Sáhttet Hiace jeaggái. Ja darván dohko. Dulen. Nie. Ei. Dál lea vuhte somás geassit Hiace easka. Na addalit daid gal bávtti. Nie, gos dulen. Daid gal álgit. Ja dan hearvván viežžá, ja vel easka váldit dan barggu. Mun jávron muitit, mun dulen, go fuomáin ahte mun lean vearrobáikái dolvon dan mu Hiace. Mun jáhkán, mun válddán dan mu barggu dalle. Oh, dulen. Gosa figgá dat mu. Ai, mus lei dakkár vinša, mii nagoda vinšet, vaikko das ii leat mohtor alde. Jáhkán duon muora geahčái duosa. Mii dat, na go gal dat gomihit mu biilla juolgge nala. Okei. Measta. No. Nie. Ii nagon. Mis mun dahkan hádan? Okei, measta. Ja min dahkat ná ge. Ai, mun gal dieđán, gos dat lea. No. Gal min duos geahččat, duos. Ii leat duo, no. Ii. Nie. Okei, dál. Ei! Ei, ei mii vuos vuodjit. Dulen, mis gal leagat. Ja mis oahppo. Ollet. Ovdal gal láibi geargá guohput, suvrut dohko. Dat varas láibi, ja ii gokko son ealu manat, gokko Hiaces. Dat go soaitá geargat guohput. Oi, eallit borret. Riebanat ja eggara, it gávnna dan min Hiace. Guđiimet ges dohko. Gasku šilju. Ii dat leat suollagat. Doppe gal soitet njearvva, mii gal, doppe njearvva, dat gal soitet nealgesuollagat leahkit. Hä? Uf, dulen go vei. Duon. Maske sila oahpu. Nie. Ii mus mihkkege eri. Mii logu. Ai, dan hui fárttain vuodjá geađgge, vai dat hirbmat čiekčá biila. Dá mus gal lea vissa nu luo geahččat, dá mun sáhtán ná dahkat. Oja, go sál dies sáhttet. Dan diehki jo, no vel. No, vasta nu dahkat. Nie. Ii leat ovdal dieid hommat. Eai badit. Ii duppolastis sánit dohko veahá gosage. Juo, dál lea Luspavárri. Luspavárri Sarvvaduottar. Ja mun dieđán gokko giggakta ge dat. Dohko me bivdime sarvvaid. Nie, okei. Dál lea pro gamer. Nie mun lean ge min dahkat. Ge manná dieid sisa dohko. Lukkan dál go addalii huls. Juste nie mun galgen dahkat. Go mii dakkár dá duon bidjat duosa. Geahččá ahte Ja. Ja. Ja mii geahččá duosa. No. Dá lea ain máhttá dá hommá. Ja, ja, vuoi jes, dulen. Dá nai lea somás go dán biilla diehko. Dá lea johkaroggái. Die lea. Ja lea bargu, muhto dá, mun in muitte dohkkan dán barggu. Ja lea jo, Lost in the Rocks. Die mun dego seahka dolvojuvvot. Restart. Yes. Repair station, gos dat lea. Dohko galgá geassit dien. De ii lean nu guhkki. Juste. Mun ferten dahkat duo min Hiace. Dál vuodjit dál Láttevári girku meattá dál. Gos dat lei duolla. Mun in hierra suttuid hánda gassi go min doppe Sune. Sune lea vieksá gilvi mat veahá billiestan. Dá lea vuos Hasse Söderström pumppat. De Hasse Söderström, dat lei gii oamastan Guldvaskarbaren doppe Láttevárin. Ja dá lea Láttevári, dá lea Láttevári girku. Ja lea Dá lea dat min Hiace bargu. Nie. Ja dat dii nie. R. Yes. Nie. Hangar. Leago duohta? Juo, dál. Dieppe galgá min Hiace lei. Go oidno go doppe gostege. Eat mii guođđán duohko juostá. Dat lea galgá oidnot dáppe. Gos dat lei? Amma dihte mannat dohko seamma jeaggái, gos dat lei. Duohko. Gea. Duolle lea šaddamas dien jeaggái. Ja dat die, mun Hasse nanno nándagas. Die lea maid, dál go mun spellen dat guokte vahku áigi, Hasse lei geahččan. No diehtá mun billis, no son pumpat. No dál, hei, lei pitää gal mahkáš, na, muitalit, dat lea ain duohta olbmot, dat lea Sune, dat ain gávdno duođai. Mun jáhkán Sune gal lei geahččan mu stream. Hasse gal geahčai duolle go mun vudjen doppe. Mun just ollen Látvárrái, de Hasse čálii, ii lean geahččan. Go maid makkán dohko. Luspavári badjel njuolga dáigo. Mii eat maid rievtti mielde nu garra bargu dat dan Hiace vázzit dohko. Maid veahá garrasebbun bargu dát homma, go sajen dul dál gopmánit. Dieid doaibmán, mii dieid vuollegaskuvlii, mii geassit. Maid dieid gopmáneastit. Duosa. Ii gal dien unna guosa gal nagodan. Nie. Ja lei veahá ektui. Hilbes lágan badjesápmelaš, nie son Hiaciin. Gullo ieža olmmái. No mii, mu vel bargi. Mo dá gal mii gáibidit hirbmat lágan bálkká. Go jopen guoktelogi nuvttá láibbi. Go ahte álggán geasán ovddas maŋos Látvári ja Njearvvá meaddel ahte die. Na dál lea hirbmat divrras, dat gal šaddá. Ii leat mihkkege hálbbes hommaid. Dat ii lean nu hálbbes homma dahká go mun ná barggan. Mu divrras áiggi, mun in sáhttán iežan bargat. Die lea ovtta juhkki biila geassit doppe, die lea ja johkarokkis. Die lea dál oidno dat mu Hiace, lea šaddan dohko jeaggái. Duolle. Dál oidno go soames časkii Hiaciin mannan dáigo meaddel. Mii eat juo árvvan. Go mii dál oaidnit go mun ollen dainna Hiaciin. Leago hánis vai ii. Makkár lágan olmmái lea. Die lea Hiace. Lea buorebut geassit dá, mun gal jeagge. No, dá goit dievá lea buorebut geassit bajás. Nie. Lähemme nyt, pojat. Gal dat dál doppe bohtás. Ádjána gal dat homma vel guhká. Mii dál diibmu? Joo, gal mun vel asttan. Mus lihttá vel dalle Escape from Tarkovis veahá bargu, mun báhcán barggageahttá. Dahká doppe. Veahá mun hommagat. Mus juo olmmái mus gal lean speallan, mus okta olmmái speallamin Splinter Cell. Mun lean gal dat olmmái dál dáppe mu čáhta geahččá, mun dál darvánin go. Darvánii dan gussii. Mu vinša. Nie. No. Juo, ja válddán leahtu, geahččat dál, no. De vuolgá. Dahká juosat darvána, dál juosat darvána. Joo. Mun geasán dáppil. Okei, de. Dat lei sánne, de mii áhkán dan guosa duohkái lei darvánan. Joo. Nie, geahččat dál go beassá, dál lea jeaggi nie, de gal, de gal fas. Ii, mii fas manná girdi. Joo, alde gea, de luovvanii. Joo, gea, de dat gal luovvanii. Joo, gea. Mii go ja dá áiggo beassat, hä? Mii lea? Ieš mu homma, nai. De! De! Dá mii gal fas, dá lei san nu guhká. Ja dás ádjána nu guhká dáigo. Áššehan fal buorre luodda. Lei vel Sunes sildi. Man rastá mii illá beasaimet. Jaha, masa dál darvánii? Vai leago, báris, na, gopmánan guossa. Ii, mis gal fas leaktu. Dat mii sáhttit álgit fieránaddat. Lihkus mun sean eamdeakkár Njearvvá fierána. Juo, lei vel áigá hánes ja láikkes boazosápmelaš dainna Hiaciin. Hui heajos julli bidjan das Hiaciin ja dasa lassin dat lei vel guođđán dan Hiace muhtin jeaggái, ii lean ieš gillen daid láibbiid doalvut. Ii lean ieš gillen daid láibbiid dohko Tográffai. Dehe ovdal lusa. Dalle galggan Tográffa galgá čeaggat dohko Látvári duohkái davás guvlui. Dál dat lea min ovdal dáppe speallan. Mun boađán go ášši dan Tográffai. Dás mun dieđán, mun sáhtán dáigo njulget. In gille vuodjit birra. Oidno go Sunes sildi gostege. Duosta galgá just leahkit dat Sunes sildi. Veahá láikkas gal orron manai leahkime. Dat vuolá Sunes sildi. Gea, duolle go dat časkii vel dolui. Kohta manai alinjan. Unna hommáin dás. Measta vujii vel diego sildi. Vearrobeallái. Nie, dál de gea. Amas dál de boahtá, he. No ja juohke málle leaktu gea. De beasai ruovttoluotta bajás de gal. Dál dat gal manai bures, easka mis lei veahá garrasebbun bargu beassat Sunes sildi rastá. Nie. Ja go in dieđe soames Hiaciin njulgen dohko luoddaráigge, muhto dat lei nu stánžžas, no mun go mannen dáigo, dat lei veaháš goike luodda. Dat mii eat leat šat nu guhkkin eret. De ja darvánii, dieđán, jo, murrii. Duolle. Mun ain časkkán dolui. Iigo dat beasa? Gea dál časká vel dolui, nu, duolle. Beassá, jo, de. Duolle na Hiace, gal dat ii leat mihkkege man badjel dat Hiace ii beasa. Dat vel dat jearaimis. Dien dat lea gal nuorttan Guovdageainnus erenoamážit juo barsáhkoniid Hiaciid ja barsážžoniid Hiaciid maŋŋel dat vuojašit. Ii leat mihkkege maid dat dainna biillain háliida vuodjit. Dál lean časkila dolui ja beassá juohke áidna rokki badjel. Dál gal lea, ii mu stánži, dat stánži garvvii. Beasalin gal mun oaidnán njuolga rastá, jus mun vuolggán duoigo Hiaciin. Hä? Duolle na Hiace, eannen gal. Hä? De mun sáhtán dáigo, muhto johkii manná. Muhto jo, dáigo mun ferten stánžže njulget dál. Jus mun johkii beastán dan mu Hiace, mun gal in goassege beasa bierte. Oi ja, mus nogai bensiidna. Joo, dan dáidá nu hejot mannat, go mii vel geassit dás garášii. Dat mii eat leat šat nu guhkkin irge. Okei. Dál lea vel lahka dat min Hiace, doloin. Ja dál lea Nearvva drift. De lei nu. Dat min ráhkis Hiace, min dál guhká bargan. Gal, in mun vuoi esten návas nu. Dullen, oaidná dál, mun deadde lean vinša. Juo, okei, darvánii diesa. Vearru báikái gal darvánii vinša. Nie. Gos dat lea? No. Nie, de. Dat Hiace, mun jáhkán, mun lean njeallje vihtti šaddan viežžat, manná orrut doppe garášan. No, mii dál 4 geardde 40, de 5 geardde 40. Na 2 litra. Mun in muitte gal, mannan geardde go gessen Láttevárrái. Mun oainnat gessen Láttevárrái Hiace. Dat mus lea 2 litra mannan dušše go gal minuvtta geargan vuodjit, 2 minuvtta geargan vuodjit. Dat lea njamman juo 2 litra. 3 litra dat lea njamman. Na, na, iigo dat beasa, he? Dat lei gopmánan. Easka mii gohčodit dego hui buori dego meaddel. Nie, gea de. Na, na, nie. De. Dat divrras Hiace. Dat oaidná de galle vahku máhcen nuvttá, galle jagi máhcen nuvttá láibbi. Eanen Hiacein. De. Erva lei gopmánan dál, he? De. Eat min dál dás vuoje. Sáhttá vuos bisánit dál Juhke, Juhke boares gávppi báldii doppe Nearvvan. Veahá dološ muittuid. Dál lea Nearvva gilli. Mun go muittán Nearvvan dakkár garáša, muhto ii vierra dalle leahkit. In mun leat gal koronaáiggi nu Nearvvan guhkes áigái leamašan. Dál lea Juhke boares gávpi. Gos mii láviimet siidoriid oastit. Láviimet go veahá suoládit diŋggaid. Njálgáid láviimet suoládit. Das mii de dovdduimet dan interneahtan. Láviimet veahá suoládit njálgáid. Dál de beassat dohko gosa min galgat, dál vuodjit, dál dogra fierasta, dál guoddalit. Bohtága min Hiace, dál min oaidne, mis geat stuorra juolggas ovdal. Dál min galgat diekta dálvet dan Hiace. Nie. Dien olbmá namma lei Vladimir Gluten. Ja de. Ja gal lea dan láibbi, Matti, go juoben 2–300 rubla. Geahča mii dál bargguid. Ihtte min viežžat. Nie. Ihtte min viežžat. Viežžat diillaid. Doppe viežžat. Veahá dien galgá viežžat, doalvut gosa. Duohko. Juo, juo. In ožžon gal dat nuvttá láibbi. Dieđát gal ieža munnje nuvttá láibbiid. Gos lea mii gal maid lusa spela. Na, dan vižžet duo spela, dat bot. Na, Hailey P. Leatgo goassege gullan dan lávlu ovdal? Muhto son olu roske dáppe. Dulin. Ja olu bávkkanas, eakkár gárten. Muhto gal bávkkanas gás. Ei, dat lea go vuovdán, dat mun dahkat. Ja, ii dat gal, mun gal muittán birge. Mun muittán dáppe lehpet. Joo. Tietenkin, na juo. Dat lea, dan lávlu beasai gullat go, go olmmoš galgá Ruoŧa riikka historia oahppat skuvllan. Ii gal, eakkár mii ovddašit dan čále, ii mu dan greavá, mii dat gillet, mii go jáddit. Man duo váldit. Maid mus nu olu diŋga dáppe. Mun sáhtán, mus váinni bargu dahkat, Hailey P. Leatgo don goassege ovdal speallan Splinter Cell? Mus nu olu diŋga, veahá gollit diŋggaid. Nu olu diŋga gártan lei leaika. No, mun válddán diŋggaid, ja lei dagamiekkis mun jámán. Mun nu olu diŋga gárten dohko. Leatgo Hailey P goassege speallan Splinter Cell? Joo. Mun sealle jaktalmai muitte gii lei gili geahččá, gii leige. Rika fattiga, nu gal dat namma, láven dal dalle geahččat, muhto go mun lean speallan Splinter Cell. Na, mun dat Escape from Tarkov spealan, mun sihke Splinter Cell strategia. Go mun Splinter Cell, mun gan juo báhčit visot lámppuid, láve hui, galgá ain báhčit, galgá juohke lámppu jáddit. Visot galgá jáddit lámppuid. No mun mearran mekká spealan, mekká pistolain báhčit juohke áidna lámppu mii oidnimin, geahččá, ja geahččá lei olbmuid ne goddalit. Na. Eastta mun kámera, aga dat sen vallalogi batteri. Gullogo de mikrofona? Pistun paskasa. Ai, mii gaming laptoppa, mii dakkáraš seamma láhkai go mus. Vuorddá veahá, vuorddá, vai ni soaitá gaming laptoppa hálbut, dat gaming laptoppa mii dat RTX 20. Dego RTX 30 lea boahtán, dat stationär dihtorat. Ai, mus lea RTX 2060. 2060. Joo. Muhto mii lea laptoppan váivi, dan hirbmat garra jietna. Vai dulin dan jietna. Ni jus oastá laptoppa, galgá bidjat ruđaid, oastit laptop cooler nai. Valla buorre laptop cooler, mii, mun in dat, dat váinni veahá galbmuda dan laptoppa. Ja dai laptop, dat fläkt, dat jorggas nu garrasit. Vai mus laptoppa minne dá spelli juo. Mun dat laptop sa dan čiehka veahá duobbelii, nai, go nu garra jietna, dat nu. Nugo lei go dakkár stuorra traktor mii vuodjá. Sai nu garra jietna leahkit leaika. Anna dat sirdit. Joo. Okei. Tsekkán. Ja mus dakkár, mun muittán mus dan namma. Svive, gan dat lea mu hommeganamma. Mus lea dat mu laptop cooler. Na dat vel buorre. Mus leat nu garra jienat. Álki gal laptoppain. Nu álki lea go váldit mielde. Mun lean veahá garra gamer šaddan, mun válddán mielde go vuolggán juosat. Mun válddán mielde mu laptoppa. Beasan speallat. Mun árvidan dál go ahte 3080, ahte 3000-serie lea boahtán, dat Nvidia RTX 30. Mun measta vikkan, dát speallu álgá boahtteáiggen gáibidit ollu eanet. Na mun in dieđe man guhká olmmoš birge dainna RTX 2000 -seriain. Ja ii sáhte nu guhká birget. Na geasta jiena. Mun in muitte makkár jietna dás easka galgá leahkit. Ja, na dat lea buorre, hä? Juo. Gos mun lean? Dáppe. Na gal. Dieppe lávejit olbmot riegádit. Eai goit oidno. Mus lea 60 FPS, dat lea vel heittot. Sáhtášin unnidit grafihka, muhto oaidnu šaddá nu fasti dainna. Dat lea geahččan vearage. Dat lea juste dát báiki, dáppe lea hui. Dát lea spealu stuorámus kárta. Ja mii dál geahččat bohtetgo dáppe olbmot. Oidno olbmot boahtimin. Ja duo die lea, hä? Ai, oidno mearrat. Duohko guhkás riegádit olbmot, duohko. Juohkehaš gii dán speallá viggá duohko dan hotellii mii, muhto eanaš olbmot vigget dan hotellii mii lea duon bávtti alde. Dat gii riegádii dáikko viehká almmiiddal. De oaidná bohtetgo sarvvat. Johtetgo dáikko, dá lea sarvva johtingeaidnu. Eai oro dihttomin sarvvat. De mii gal vuolgit. De mii gal njuvdit veahá vaseliinna bahtii ovdal go viehkalit. Oktii vel geahčastit ovdal go vuolgit. Ii oidnon mihkkege. Dát bissu mii mus lea gieđan juste, dat lea, árvidan, jáhkán lagabui miljovnna rubela árvu. Dakkár máksá sullii miljovnna dahkat dakkár bissu. Doppe lea oastit visot osiid ja. Dát lea dakkár bissu, mun liikon dan. Mun oasttán de, mus lea fáinna doppe mu inventory dahje mu vuorkán, doppe leat hui olu bissut. Mun in ovttage áidna bissu oastán ieš. Mun dušše válddán bissu olbmuin, maid mun gottán. Ja lea muhtin olbmon leamaš dát bissu. Mun liikon dán bissu geavtit. Na, iskat leatgo dáppe olbmot. Diet ruošša sniper, dat lea goit ain eallime. Jus dat lea ain heakkan, dat mearkkaša ahte diehko eai vel leat olbmot boahtán, diehko guvlui. Ii son oidno goappáge dievá alde nihkii. Ii oidno. Die son soamis báhčá mu. Dat lea dieppe juste. Dieppe gullui. Gullui goit dat jietna. Maid de, gullui goit dat jietna. Dakkár gullui bissu. Pit. Ja dat gullui bávkii luođđa mu duohkái. Ii goit deaivan mu. Gos dat lea? Lea goit lahka. 100 mehtera siste dat lea olmmoš. Dasgo badjel 100 mehtera dobbelis eai gullo dat suppressorat. Vaimennin, nugo dat lea suomagillii. Dakkáriiguin mun in láve liikot soahtat, dakkár man in dieđe gos dat lea. Duoppe lea juostá guovllun. Gullui de, de bávkii luođđa mu duohkái. Beahcái go bođii luođđa. Dáppe leat ruoššažat. AI-ruoššažat leat suhttan. Gullui garrudeamen dáppe. Lea darvánan uksii riehpu. Doppe lea gal hotealla. Doppe lea álo nu garra soahti. Molssun dan garra soahti optihka, molssun dakkár sarvabivdu optihka mu bissui. Geahčastit leago dat ruoššalaš, gii báhčá mu, gottiigo dan snipera mii lea duon dáhki alde. Ii. Dieppe nuppe bealde dien viesu. Nuppe bealde juste. Doaibmágo mu stream buoret? Eilbi. Dáppe oaidná ruoššalaččaid ollu. Gal goddá mis dieid ruoššalaččaid. Okei. Mu dihtor muitalii ahte muhtin doaibma heittii. Mun in dieđe mii lea, mii doaibma heittii. Leago dat ieš stream vai leago dat mii speallá sisa dihtorii? Oidnojitgo dáppe olbmot boahtimin? Dáppe leat goit olbmot leamašan. Snudats. Fas várra dáppe leat vázzán olbmot ge. Duo lea olmmoš. Doppe gal olmmoš dan hotealla. Molssun dasa optihka. Dat lea dobbelis dat. Dat seamma olmmái, ii lean gullan de. Die lea. Die lea, lei. Ja jámii. Mii geahččat makkár bissu. Dáppe lea vel nubbi. Godden iežan dainna granáhtain. Eai vuorra. De mis golle veahá, de nohká diŋga. Unnu dat min diŋggat. Vel olmmái man gottán. Mun meinejin dat dahkat nu, dat lei meinet. Ii, ja dat lea dakkár M4 bissu. Ja go mus siis snipperbissu. Ja dat lei ain hui guhkki, ain gea, mun čájehan dál dutnje. Gea dál, dál mis mu bissu, mun lean, mun jáhkán, mun ovtta ge bissu easka oastán. Mus lei dakkár bissu mii lei hui guhkki. Dat lei ain hui, válddii hui olu saji. Na dan mun lean veahá speallan dieinna. Mun lean hui vel máŋgii speallan dieinna bissuin. Áiggun speallat dan go mun háliidin rievtti mielde. Ja ii dat váldde nu olu saji. De, dál mii vuolgit, dál mii galgat geahččat gos min. Dále lea dál dat min Splinter Cell-gahpir, mii galgat vuolgit geahččat makkár áigi dál lea. Juo, ihkku. Ja galgá ain seavdnjat leahkit diehttelasat. Ja gos dat leat min Splinter Cell-bissut? Dále gea. Duo lea makkár bissu, hä? Dien mun ordnestit veahá, mii dien ordnestit. Dien mii dat fertet ordnestit. Duos ordnet ođđa dakkára. Guhtemuš dat galgá leahkit, dat, hä? Juo. Juo. Nie. Ja dás mii galgat hui stuorra magasiinna vel bidjat dohko. Nie. Ja nie. Ja dakkára. Oja, mii siis, mus ii leat ruhta. Duo lea. Dien ohcat, na. Nie. Guokte dakkára oastit. Ja mun dieđán, vai dat lea veahá dego Splinter Cell. Dan dihte mun gohčodin Splinter Cell, mun gal Splinter Cell spealan dál. Ja muitte dakkár hui olu luođaid váldit, go mun sáhtán báhčit juohke áidna lámppu. Muhto dakkár gosa gollá hui olu bissoluođat. Muhto minne olbmuin duo, mii geat vel ja mu olbmát, muhto mus nohket bissoluođat gaskan. Nie. Vaikko mii veahá vel váldit bávkanasa. Maid mus galgá dáppe ovtta dakkár siis, na, vaikko mun dál. Nie. Beassá veahá bálkut bávkanasaid. Ja de mii viežžat dien, lea gal min dárbu. Nie. Guhtta. Veaháš vaseliinna váldit, mus álggii vaseliidna nohkat. Dego mu vaseliinna, mus ii leat, mun ferten pillariid váldit. Vaseliinna guođđit, hirbmat. Nie. Lávkka maŋŋil lea sovddan. De mii fas vuolgit Splinter Cell speallat. Jugestit, borrat juoga, jugestit čázi. Jugestit Coca-Cola vai ain, mii dat dahkat gal dál borrat. Nie. Ei, mii vuolgit Splinter Cell speallat. Das gal lávii dakkár bissu leahkit. Sam Fisher. Ja go ain gea Sam Fisheris, das ii leat lávka. Gea. Ai, muhto sus niibi, dakkár niibi. Muhto sus lea dakkár vaimennin. Suppressori. Gea, duo lea. Gea, das lea, dál lea, gea. Oažžu dakkár bissu. Dakkára mii sáhttit váldit. Mus ii leat dakkár, dakkár bissu gávdno oastit. Egan, de mii diehtit. Váilu sus vel veahá ruoná čuovga. Vaimennin. Mii dat lea duo vaimennin, mii dat lea, suppressori. De. Gosa mun lean, gosa mun riegádin, dieikko. Gal man hehpe, hä? Juo. Oi, nie gal olbmot. De gal lámppu alde. Mun beasan dego báhčit. Okei. Nie. Gullo go mihkkege? Oi, nie go okta olmmoš. Nie. De. Dál fertet fas dieikko mannat čohkket, deavdit bissoluođaid. Gollá vel olu bissoluođat. Ja nu olu bissoluođat gollet maid duvle ja. Measta badjel 20. 25, 20, dieđán bissoluođa go lea juo ráhkadit. Son veahá seastá. Gii leat juohke áidna lámppu báhčit. Dál lea Sam Fisher. Dahká bargguid dáppe. Duon gal deaivan. Nie. Dáid ferten jáddadit, mun in beasa dáid meaddel. De mun sáhtán maid dán bidjat. De mun stit nulla. Nie. Oi, nie gal olbmot. Guolle-Sámmol. Sam Fisher, dat lea juo Guolle-Sámmol. Dahká náge. Ii maga gal nie gohčodit dahkat, gohčodit. Dás ii mana niska. Lea go dakkár. Das, dat lea flashlight. Mun jáhkán lihkkamin sii. Gal ruoksat čuovga nai. Dáppe lea muhtin olmmoš siste, gullo boahtá sisa. Jáhkán dieikko. Gullo go olmmoš? Lea go dat Sam Fisher? Gea dat Guolle-Olaf. Olaf Fisher. Boahtá olmmoš viehká. Gullo olmmoš viehkamin. Dieppe gal lea olu čuovga doppe. Dohko mun sáhtán mannat. Gos nu olu čuovggat. Máŋggas. De lea veahá máŋggas. Lean gullan dáppe, go lea Sámmol. Gea, bážii juo. Ferte juolggi ordnestit. Na die mat gullet viehkamin doppe. Muitte, mii dat dakkár olmmái. Árven dat gulai, dieppe lea muhtumin báhčá hirbmat. Báhčá, báhčá visot lámppuid olmmái, mii han diet lea? Ja boahtá juoga. Ну, шкура цела, уже неплохо. Ruoššalaš. Oaidná, mii lea, ruoššalaččat. Потом в будку закидывай. Вот хуй! Doppe gullet ges guovttis viehkamin, gos dat leaba? Dat livččii somá diehtit. Ja manne dat eaba šat gullo viehkamin? Manne dat eaba šat gullo viehkamin? Gea makkár fiinna bissu mus. Go dat gal bissu, geahča, na. Dolan. Die mun vel dan báhčit lámppu. Dáppe lea olmmoš. Meahkkán lea dákko, gea. Ja gos dat lea? Хуярь медведя! Geahča mii dál leat. Ja. Ja sii mun lávka, gea. Ja hávlár. Dain dahje oaidnán go mus, ja sus dakkár Splinter Cell gahpir, seamma go mus. Árven dat gulai, jus dieppe lea olmmái, sa báhčá sulot ja gulai. Mun dáppe visot lámppu, ii han dat buorre. Iskkan mii olbmá lávkkan lei. Nie. Riehpu vai ii diehtán ollenge, gos dat olmmái lea. Go árven gulai, die, sa báhčá sulot ja gulai. Geahča, oi, gávdnen. Ollu diŋggat. Muhto lea imaš gosa dat guovttis manaiga, mat gullet ge viehkamin. Leaba gal dat njáhkamin. Ja dat riehpu gal ii vel ollenge mii dáppe. Bážii su, ja bážii. Gal máŋgii galggai báhčit ovdal go deaivvai mu, juolgái deaivvai. Ja galle luođan dás ba, unna, ja ma gávcci luođan šat bissus. Juo, jurdde mii biruid diet. Gii jáddada visot lámppuid. Ale. Sam Fisher, advance. Mun dáppe nu čuovgat. Dáppe juoga lámpa, mun ferten jáddadit. Dego ferten nugo viehkat meaddel. In gotte ala. Ja. Dulan oaččui čuovggat. Nie. Die vehkon man olu čuovggat. Go dat mun dávtti suođa čuovdit. Na iskat dat restroomas doppe gávdno mihkke. Meahka min dat viehkat olggos. Dáppe sa dáppe vuollin. Dáppe dat seamma olbmot njáhket. Gos dat lámpa lea? Nie. Ja dáppe siste soamis. Ii go gullon juoga? Ii. Gea, olmmoš dáppe lea, hä? Ja, dá lea nis bealli. Alde dat die. Áidna mielde. Ja, sa čekke bissu luođan. Gea man olu čuovggat. Jáddadit, beasan dákko meaddel. Manne mun in beasa meaddel? Nie. Dulan. Diehko makkár dat guvlui. Ahte vel duo dál. Nie. Na ovtta olu mun gea godden. Vai mus veahá bargu, gea. Mun galggan. Gos dat lea? Ii. Gos dat lea bargu? Dá lea juo. Interchange galggan goddit vihtta olbmo gaskal ovttan 10 ja 10. Ja mun gea guokte goddán. Dá lei nubbi olmmái mii njágai, mii lei veahá seahkan. Gealle lávka. Na iskat miiba. Na iskat galgá mii olbmá lávkkan. Mii šat lávkka dárbbašit ollenge. Ii. Ja. Ja. Nie. Mun de beasan olggos daid veahá lagabut. Nie, dál de soaittii. Nugo jádden eanet lámppuid. Nie. Duo lámpu, mun sáhtán jáddadit dieid. Dás mun beasan olggos go jus mus lávka. Dás sáhtát lávka. Nie, dá. Sávvat dii mu, šaddan ilu, maid mii sáhttit ihkku. Dá lea Splinter Cell, ii leat mii lásiid. Vai, vai, mun dieđán rieppu. Báhčen gal váldit máŋgii. Ovdal go mun ieš bisánin veahá. Bossit. De. Nie. De mun bijan váldit olu luođaid, váldit. De luođaid. Ahte mii oastit veahá luođaid. Sáhttet nohkat diet luođat. Mii dáppe, de mun jáhkán dáppe gávdnojit vel buoret luođat. Okei. Mii leat vel buorebut go diet. Mun gii dieid vuos dál ge. Ojá, bravura, dan nohkan. Sii lea vuodit. Nu, divrasa osttii nie muđui. Osttii dás, Peacekeeperis osttii 100 gávssalit luođa. Ja. 100 luođa váldit mielde. Nie. Duon mun gal bálkestan duosa. Nie. Leatgo mihkkege sániid, maid mun dárbbašan dahkat hin. Na duon mii sáhttit lonuhit, okei. De ovdal dokkár. Dás go guhtta vel báhčán. Joo, ja pillarat, pillarat, pillarat. Dokkár. Mun in váldde dokkár. Nie. Na mii dáppe ge dál váldit, hä? Muhto dá maid, dá mii lea, mis lei veahá váttis, mis lei dáppe heaistin, go duo luot čuovga. Mas sii mannan dál Red Dot bidjat. Dál mus dakkár, hä? Joo. Dál mat dál dakkár. Flashlight, ii. Dá gal lea ge diekkár mii ilt flashlight. Dáhte. Plus LCU. Laser designator, joo, de. Ja mun dei dáhte. Joo. Die, dás lea láser, nie. Dáhte lei, mun lean su láser. Mun boran, mus gal 90 energiija, ja mun juoga borrat. Nie. Dá lea borrat. Aivan hyvä. De mii mat vuolgit, mii gal. Vaikko dál lea áigi. Mun dál boran. Mun dál vel jugan. Nugo ii leat geargan juhkat, dá lea borrat. Olla hyvä, niin. Aika hyvin se meni. Muhto ge, dá manná eanet dahkat. Mun jáhkán. Dáhte dá min Splinter Cell bissu, Sam Fisher bissu. Dahje mii leat namma, Guolle-Sámmola bissu veahá pimpet vel veahá eanet. Orru vel čábbábun dahkat. Dá manná gal go giehta, diŋgga bidjat go mielkki. Gal nađđa, guhkidit dan nađa veahá. Okei. Sii lea dieđusge diŋga veahá. Sáhttá dása oránšastallat dan bissu. Ja ge, no. Mun orun muitit, dat manná nađa oránša. Juo, ii, dan dieđán dál, ii. Dál, ge, dakkár nađđa. Min orrunastit. Gos min dat diet. De mis nađđa ja sane ge. Yeah! Ei, mii vuos vuolgit. Shoreline. Ii, Interchange, in mun galgga. Yeah. Ja, okei, juo, juo, juo. Mun vuorddán dás, mun vuorddán dás, mun in mana gosage. Go dat leigga dat hommá ja. Ai just, juo. Nie. Oi, oi, oi. Dáppe juoga. Dullen. Nie. Gosa málrigain? Ja diehke dan mohkkái. Ja, aivan kaunis pistooli. Hei, ii leatge mus gullon dat spealu jietna. Go mun spellen SnowRunner ja dás dat spealu jietna. Leago gullon, amma dat lea gullon. Okei, dullen. Gos duos, duo ain go dieđát čuovga. Mun gos. Goppe lea bođii čuovga. Din gal in mana báhčit. Sáhttá fas nađa dahkat ge. Gohte lei nu. Ge, katto. Aivan kaunis pistooli. Vuoi, nugo olbmot vázzet. Hä? Mii diet lei? Ja mun in gal gos go dat oainne. Vuoi, nugo olbmot. Ihkan. Buolleango in deaivan. Doppe lea olmmoš duoigu. Mii dovdit billii min hyökkää. Hyökkäämään nyt. No niin. Nyt sä naavit sen. Ai vittu, ei täällä, oi. Godden gal dien rieppu. Uf, mun ballen bát. Die lei nai, de riehpalii njáhkame. Viimmažat lea, mii beare galgat diela, mii jáddadit dus lámppuid. Geargan mun bidjat okta granáhta bajás. Nie. Ja, doppe lea goit vel olmmoš. Tolge. De ovtta. Tolge. Joo, mii dat njáhká, mun in oaidnán nu njáhkame. Dieppe lea soahti. Dahká náge. Joo, joo. Muhto mun bálkestin njuolga bajás nugo easke. Easke fánen bidjen njuolga bajás granáhta, na dat fánen bođii mu ala. Dáppe leat olbmot. Gullo soamis vázzá muorraláhtti alde. Lihkku go mun easke jáddadin duoid čuovggaid duole. Dáppe, gea. Dál gullo. Uf, mun ballen. Doppe lei veahá dobbelis olmmoš. Ja de lei olmmoš, maid mun goddin ráhpan, dat lei ráhpan manname bajás. Uh, dat balddii mu. Dál mus nohká kámeras báhtter. Doppe nubbi Sam Fisher. Nubbi olmmái gii lea fuobmán speallat dan Splinter Cell. Mii dás bidjat nu, muhto mis leat dál diŋggat. Ja min gal hui geargan, mii dál diibmu, juo. Veve geargan, min ean speallat Splinter Cell. Jáhkán mus galgá nubbi ge bissu leahkit. Gos dat lea? Dielle, gea. Dás lea vel Sam Fisher namma, gea. Fisher. Duolen ges dál Fisher Development vel dalle duole. Dát lea dego munnje livččii dahkkon dát bissu. Gea. Duolen. Ai, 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 ai. Vel dasa nađa oastit, diet lea go fiinna nađđa. Diet measta livččii dahkkon munnje, diet bissu. Duosa oastit liigenađa. Dien mii váldit eret. Ja galgá stuorra magasiidna leat, gos dat lea? Duolen. Ja juste. Jáhkán vel dielle liige dohkká leahkit. Dát lea dego niehku dát bissu. Almma. Duo, nie, nie, nie. De min seastit. Jáhkán mus lea nubbi Splinter Cell bissu leahkit, mun geahčastan dál, gea. Joo. Dál. Dat ii leat nu fiinnis ge. Go dat lea gusto fiinnis diet? Diet veahá dego Sam Fisher gal dat nie. Sáhttit gal dakkár nai váldit. Muhto mii vain, jus mii jápmit, de oastit dakkár, nu mii dahkat. Nie. Dás min galgat ohcat osiid. Dien mii galgat oastit. Dien. Ja mii šaddat nu dahkat. Ja dien. Ja dán mii šaddat nu. Nie. Dien mii galgat bálkestit eret. Sihtat ođđa dakkár, ođđa nađa. Dien váldit eret. Mii vel go orui go vá duot. Nie. Nie. De mis lea maid duolena bissu. De mii gal lágan dakkár. Duokkár oastit. Masa mii bidjat min diŋggaid, duo duokkár. Nie. Duos mii oastit ovtta dálkasa. Veahá spruvtta beassá čuggestit juolgái. Šaddá heaitit. Dien mii bálkestit dohko. Dien nai ja duoid. Nie. Mis sáhttet nohkat luođat, juo. Duolena, gea. Eai nu gal leat garra báhcán. Nie. Vihtta, guhtta, nie, nie, nie. Ja mii váldit bávkanasa, gos dat lea, die lea moadde. Nie, ovtta dakkár. Ja váisojie galle dollára mus lea báhcán. Dá dat, dát lea. Dat Splinter Cell dal lea duola. Nie. Ja bealjus in muitte, in vaikke bidjat dohko vel bealljái. Nie. Makkár hápmi mus lea? Gea, duolena ja. Duolen dán hápmi. Juoga eai dohko. Vihtta. Nie, gal dat lea buorre. De mii vuolgit. Mus lea gal visot mii galgá leahkit ja bávkanasat ja nu ahte. Dieđusge gal diibmu lea. Mii sáhttit dien dahkat, ándagassii olbmát. Geargan čuovggaid. Muhto mii vuolgit Splinter Cell speallat beaivečuovggan. Bidjat makkár dás duot. Bidjat dien ja vuolgit speallat. De vuolgit viehkat. Beaivečuovggan min dás speallat Splinter Cell. Ná, ná. Ferte aktii speallat beaivečuovggan. Manan dáppe geahčastit, mii galgat dat, suohtas mii galgat čalmmehuhttit, galgá dat ortnegis. Nie. In mun manna bidjat. Nie, juo, ollis dal. Lea ollis, ja mii dás geahččalit nie. Na, duolen. Mun várra duhte mii dies ollu nu ahte duon diŋgga. Dás dat lea čálán. Nie. Nie. De mii vuolgit speallat. Ja mun manan dáppe speallat, dás lea go seavdnjat. Diet riehpu mii easke manai mielde ráhpii goargŋume bajás. Ja de lea čuožžume dakkár Splinter Cell, čalmmis dat ii oaidnán mu. Riehpu go ii diehtán gos mun lean. De oaidnit mii dál dáhpáhuvvá. Áiddo oaidná got mis manná dáinna hommáin. De. De beasaimet. No niin, de. De álggii hommá. Mis mii, gos dat mun lean? Na. Nie. Dieđán go vissásit gal olmmoš. Dostum. Oainnán nu hejot, go dat váivisuddet. Mus dat láse, láse vel lea ámo juvttan. Gullui dáppe olmmoš, hä? Dat gullui olmmoš. Gos dat lei? Hää? What about command? They just left us. Got dat lea šaddan dohko sisa? Dieppe lea olmmoš. Dieppe lea olmmoš. Muhtinlágan glitch, hää? Mun jáhkán gal. Juo, dat lea muhtinlágan glitch dáppe. In mun gille dan, ii doppe leahkit. Ii doppe leahkit. In mun gille. Ja vel lágan glitch, dahká mii dieppe. Beasan dohko bávtti vuollái. Ja. Ja dat maid muhtin, dat lea váldit batteriija, dat leige. Dat muhtin glitch homma diet. Dáppe gullo olmmoš. Dieppe lei olles joavku. Ja golbma vel dieppe mu gurutbealde. Doalon. Vai in goddán go mun ovtta olbmo. Juo! Dat lei AI-botta mii lei doppe badjel, mii lei dohko šaddan. Dien mun gal godden, dien mun gal, gulai mu, gulai, ja de mun godden. Bážii mu dan suoji čađa, de lei ahte aljet suohtas mii lei juo olggobealde. Ja de moai ean leat diimmu geargan seddet. Beassat go mii ovtta Splinter Cell váldit, ovdal go galgat nohkkat. Ja, nu láve dát spealla, go lea hui jaska, de fáhkkestaga dat hirbmat soahti. Ja muittán ovdal go mun lávejin speallat, mun lávejin hui váivi go, ja, mun dán maid, mun spellen dán, mun muittán berošat, ja mus nu olu diŋga, bissu nu olu ii leat. Suoji eai leat nu olu, ja goainna mun lohken seamma jápmit, ahte guorrana dás veahá. Juo, maid mun galggan dahkat? Mun gal ferten geahččat galle diibmu lea dáppe. Oh, dat ii leat velge seavdnjat. Geahččat makkár bissoluođat mus. Mii sáhttit dedostallat. Jus muittát mii DEDO lea. Don ealát dušše oktii. Mun dien vieččan, ja. Gos dat lea? Vai dálge? Dasa mun galggan receiver. Duokkára bidjat. Ja diesa ovtta, mus gal lea dat. Optihkka mus gal lea diesa. Albma first world problems. Gal lea gal mat láltán guhtta. Nie. Okei. De F-en diŋga. Gos dat lea, leago mus dat? Duo lea. Ega. Nie. Árvidin diet. Ii. Dat lei dat nubbi, nie. Ii leat datge. Duot. Ja, nie. No. Nie. Bijan dien dohko. Bijan duon suoji ala. Sirdit dáppe diŋggaid, vai mun sáhtán maidege oastit. Dás ferten oastit dakkára, dakkár hommá gosa mun sáhtán bidjat bissoluođaid. Nie. Nie. Ii bissoluođaid, magasiinnaid. Nie. Nie, dohko mii sirdit fas dohko. Nie, de mii vuolgit báhčit. Ovtta dakkára mun gal rasken váldit. Nie. Na, mun gal dušše viggan golahit diŋggaid dušše. Ja, okei, eret. Dien. Ja galgá diesa. Ja mii dasa galggašii vel? Mii dat lea, ja, no. Diet dakkár. De mun sáhtán bidjat mu. Nie. Čuovggaid dasa vai juogalágan red dot. Nie. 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 De mus lea bissu, váilu visor. Dat mii ii leat nu dan dat visora váldit. Ja ii leat gal albma visor. Bidjat. Bidjat dan. Ai, min go dal diŋgga dagal, no, ii daga mihkkege, dat soaitá mannat. Soames soaitá mu goddit ja ii daga mihkkege jus lea mannan. Mii morfiinna. Diekkár. Vel diekkár. Njeallje, vihtta, guhtta. Ja de bávkkanasaid vel. Ádde dáppe leat ain, guorranan dáppe bávkkanasat. Ja. De mii vuolgit viehkat. Nie, makkár hápmi mus lea, geahčes dullan. De mii dedostallat, dál lea albma DEDO. Geahččat leago mus, ii mus dáppe mihkkege borrahin. Dáppe han seamma Customs, dáppe han álo hirbmat soahti. Go ii leat vel geargan sevnnjodit, mii vuolgit dedostallat, don ealát dušše oktii. Geahča man hilbes hápmi mus. Daga vai jus boahtá soames soahtat, dat ballá, jorggiha, viehká nuppe guvlui gal. Go mus nu hilbes hápmi vel. Ja got dat lei heilipii, ii gal lean nu heilipii ahte lei, dađi buorebut diŋggat, dađi álkit olmmoš lávii jápmit. Nu dat lávii leahkit. Dát han mávssii 400 000 go mun osten dan. Manne mun osten dan? Muittán, mun galgen juogalágan screenshota váldit. Juo, nu lei. Mun galgen juogalágan screenshota váldit. Mun válden screenshota dohko dan YouTube beargegadji thumbnail. Na mun osten dien, mun in muitte makkár YouTube-video mun dahken dan screenshot. Muhto dat mii lea dáinna spealuin, go dan speallá, jus hui divrras diŋggat mielde, šaddá olmmoš ahte hui várrugas. Ja dat lea vel hui álkibut, de eanet várrugas, de álkibut jámát. Ja dieđusge galgá hui heajos lihkku maid leahkit. Muhto lea hui heajos lihkku maid, dahká ollu. Ahte viehká juste dego olmmoš, olmmoš lei juste dalle, jus livččen 2 sekundda vuordán, de livččen beassan heakkain eret. Hui dávjá lea nu. Sihke buorre lihkku ja veahá čeahppi gal berte leahkit jus galgá heakkas bissut. Iige bávkkanasa iežas nala bálkut. Dan mun lean dál oahppan. Iige iežas nala bálkut diŋggaid mat bávkkehit. Iigo mis, mis han lei hypotesa go mun dalle vulgen speallat álásin. Ja mus gal lihkku. Dalle mis lei hypotesa. Orun muitime. Ale vain, ii, mii ahkkamin regan maŋŋit. Go nie guhká jorggiid. Ja go dat lea álki rehkenastit, de mun gal regan seammá ja go visot olbmot. Ale dii mu jáhke, de go dat. De mun in ba geargga otne speallat dan Splinter Cell gal. Mun in gille, nugo mun ihttin ferten bargat, na go bargan. Ei, mii diehtit, gal mii diehtit. Okei, na mii juhtii váldit billara viđe. Min vuordit dás ge. Dás ge bohte olbmot. Dáppe lea vel garra soahti, ahte mun in rievtti mielde liiko dáppe soahtat. Manin mus nu vuollegaš FPS? Dien ferte dutkat. Go min geahččat. Lea go juoga dáppe, mun rievdan, maid mun lean dáppe veahá rievdan, go mun galgen dieid screenshottaid váldit. Dáppe lei nu go galggai leahkit. Jo. Dát bissu nu go galggai leahkit. Dás vuorde veahá vuoimmi. Beassá daiguin bajás. Nie. Doppe lea, gullo olmmoš. Oi! Gullojit go olbmot doppe gos mun bohten? Dien in gille váldit. Rubealssit ja veaháš rubelat. Dá lea ledje. Mun sáhtán váldit, bálkestit eret. Riehpu goit ii dieđe, mii dáhpáhuvvá. Ohoi. Ja han ádjána hui guhká dás deavdit bissoluođaid. Ruoktot mihkkege oidnon. Jos váldit dakkár Ammunition Simulator. Just, mun vuolggán čoavdagiid váldit mielde. Mus eai šat čoavdagat ollenge. Go mii gal jugistit. Guhká go mus vel dál vuolgá? Moadde sekundda. Mii gal viehkat. Hyökkäät. Doppe lea gal automáhta. Dat lea mounted machine. Ale. Hele kerran jo. Go mun bijan aim down sight. Duol na. Ja mii diimma. Bacce lakta. Guokte riebu mun gergen goddit. No, dat min Spartacus riehpu jámii. Min dat, min geahččat mii diimma doppe Interchangen. Guokte Glock, de min sáhttit dat, min sáhttit ovtta dakkár váldit. Dego mus Glock 17, jo, diel. Jo, de min ordnet dan min Glock álggus. De min váldit dan nuppi Glock, mun lohpidin dan nuppi Splinter Cell Glock váldit. Duo. Nie. Nie. Ai, silti lietna min dahkat nuole. Nie. Vai miele mil unna, vai diet. Vai dá lea euro heilet. No jo, na mii oastit dušše duoid. Mii vel duot. Ja. Ja de duoid mii oastit. No. Nie. Ja min geahččalit ná dahkat. Duol na cága. Mii dalle? Ii go mun lean juo dakkár oastán? Básta dakkár oastán. Jo. Jo, jo, mii, guoli sámla, mii gal viežžat, dat lea hui soba. Gear mode, gos dat lea? Stock chassis, dál. Guhte mus dat lei? Diet. Diet galgá leahkit, dat oaidná soahpá dat. Optihkka duo dan ala, nuo. Nie. De min bidjat dien. Nie. De mis lea nie. Okei. De min váldit dán. Divvo dien. Nie. Ja de mis leat vissa bissoluođat. Maid dokkár báhčá. Ja de dakkáriid oastit. Nie. Juo, dieđusge ferte speallat, go mis manai nu hejot easke. Veahkes vis diŋggat. Dás váilu lámpá, nuo. De. Dá dat lea. De min álgit min lahkoniskohtit. Dat min dáppe lea fiinna dien omme go bidjá bissu go duohkái. Nie, geahča duo. Duol na. Ja mii galgat gávdnat, mis lea dálge. In šat muitte, min leimmet eat orron nu válmmas. Nie. Makkár hápmi mus lea? No tietenkin. Kattomaan nyt, pojat. Nie. Kattomaan nyt! Saakerit. Min viežžalit dokkár. Nie. No, die lea vihtta guhtta. Ja de min borrat juoga jo, min juhkat, min vissa dárbbašit, de min vuolgit. Dál nohke seainnat. Dat mun vel guolle sámalaš stallat. Dat mus ii leat seamma fiinna bissu goassege, muhto die ferte dohkket. Sávvat lea geargan seainna vihtta beartta. Ja sávvat somás mannat, mun in dieđe bearte dien báikki Interchange, doppe bearte lámpput cahkket. Doppe lea dakkár nibba man go deaddá ahte cahkket lámpput doppe siste. Jus dat lea nalde, mun doppe siste. Ii de leat go mii diehtit. Mii dál Splinter Cell go spellat. Dat lea Guolle-Sámma. Ja dat mii lei dan guolle namma vel, dat guollebissa, Fisher-bissa. Ja guolásteami bissa. Johka lei jo. Mus lea dakkár M4 ja dakkár vaimennin. Nu go dat suomagillii lohká. Suppressori. Aivan fiini vaimennin, no niin. De vaimennin, lohká dál. Julgehtii beljiin veahá. No niin. Vääntämään nyt 1 minuutti. Ja siitä se alkaa, no niin. Ja mu dihtor nu muitala ahte mun streamen dan, hei. Sullii 3 dahje 4 diimmu streamen, dat ain dat streamendihtor, dat mu MacBook, dat nu álgá veahá vuosttildit daid bargguid. Ii álo sáhte nu liikot dasa. Mun in dieđe dahkan. Nu go dahkan. No láve gaskki áigge, láve álgit veahá vuosttildit daid mu bargguid. Lohká, dat lea áigi vuolgit nohkkat. Odne ii leat bargan nu hirbmat. No, dat odne 9 áigge álggii bargat. Gal dat báhkka. Ja go mus dat fläkt, guokte laptop cooler. MacBook ja vel dan spellandihtor, ja dat laptop cooler. Yes! De lea seavdnjat. De lea seavdnjat, skohtán. Dál áiggun viehkat meattá. Sávvat dáppe eai leat olbmot. Ai, orron go lehkeme. Viehkat ná, ii stop, sii mu duogin bohte olbmot. Dohko maid, dáppe maid lámppu jáddit. Nie. Manná go duot báhčit? Ii. De hálan jáddadit, vaikko lagabun mannat. Mun sáhtán das cahkkit. Duolen. Dakkár nápmot dávddamas daid veahá. Válde ovtta billara, hä? Eat go mii váldde, mii eat váldde mii billara. De mii hyökkäät, nugo lohket. Meänkielii. Vel mat deaibamus. Doppe olmmoš. Kymmenen. Aiai, mu duogin. Mii jahkadit doppe dobbelis. Mii gottii mu. Das gal lea dakkár bissa mii johka dan iežan. Das goddá mu meta bissa, the meta gun. M4. Dakkár mii mus, de mii mon hálan easka. Muhto in das beasa, hierddis, dakkár bissa sus. Árvidan dat gullo, doppe lea soames gii orru jáddademe lámppuid. Soaitá vuolgit iskat. Dál mii váldit odne diehtit, mii heaitit odne. Mii sáhttit joatkit Splinter Cell dan maŋŋá. Mii fertet joatkit dan Splinter Cell barggu. Manne dat ii gullo ahte boahtá duogin. Vai mun jáhkán bážán, go mun juste báhčen dego lea dakkár gaffeltrukka duohkái, ja álggii báhčit, de mun jáhkán dalle doppe olggos gullan. Dohko sii bálkestit granáhtaid. Dat lei ge duogin. No niin, mii geahččat. Juo, okei, dál lea guorran ja áigu veahá. Just nugo maha, leat mii go vuovdit lirat. Nie. Vuovdit hierdit diŋgga, guorrana vel eanet. Nie, okei. Duolen, okei, mun guoros ja fiinnis. Bridge. Ja dat mun ain spelan.